dahká. Na. Joo, joo, joo. Na, mii geahččalit. Geahččat dán vázzit. Mun heajen Facebookii striimet. Joo. De mun gal Facebookii bođii deaddit álggus. Nja. Na nja. Na nja. No. Aivan hyvin. Ja mii leat online. Joo, aika. Mun sáhtán jáddadit. Nja mat dihtoris vuoiŋŋa. Joo, de go álge, mii geahččalit. Mii geahččalit, leago dat jur duohta. Min internet, just dat. Ja nie lea nu álki dat homma. Mii ruovttit oaidnit. Ja, jietna doppe lea. Doppe lea jietna, na dat gal. Šuhkoláda gal manai dohko čoddagii. Ai. Die mun deaddelan heart. Spáhkka lea vel ovtta prográmma johtui. Mii dat álgán? Vel. Ne. Na dego. Min čaggolit nusko. Doppe veahá. Mii han dieppe lea homma gitta. Dá duot muitala munnje ahte ii doaibman buoret. Sen dal. Na go dat manná buoret, mii álgit dal. Go de mun dahkan sihkku, mun sihkun dán. Dál oaidnit mat leat, mun lean buorre spárdit speallan. Juovllaid. Ja juovllaid maŋŋá speallan veahá. Sihko dien. Erase, yes, yes. Seamma dál. No. Bidjá dása. Ahte ja. Gal lea bustávat sáhttá bidjat. Ahte go mii pro gamer. Dolle nai. Nie, go dat lea buorre. Šat gal ná. Ii go das galgga sihkkut. No. Nie. Pro G mun bidjen, dat lea buorre. Nie. Mii álgit. Ja. Yes, yes. Leago dolle, leago dat juo duohta, dolle lei nai dat grafihkka. Mun go dohkkebi gulta. Makkár mun dan Zelda veahkit. Mihkkege lohká diet. Oassi teman nai dihte. Jaha. Ja lámppá geahččii min. Ja mun dasto veahá niibbi. Duolle nai. Dat niibbi de viežžat. Dohko mun galggan. Jaha, mun muhtin. Mun sáhtán veahá viehkat. Just. Tádján veahá gas go sáhtán viehkat. Gal beassá veahá doppe, gal beassá, de mun sáhtán veahá viehkat. Mun manan dohko, galggan. Galgá diŋga nieiddat. Ádjá, sáhtán dan niibbi viežžat. Mun logan. No nie, ja son ruoittus sisa. Várra mun de gal manan birra. Ja mun jurddašin nu diibmii. Jáhkán nu diibmii, mun beasan sisa. Ai, dat lea gal nu diibmii. Juo, mun lean gustan diibmii. Gal nu beassá nu diibmii. Mun jáhkán. Vai muittán riekta? Na, gal mun spealan dat. No nie, no hyvä. Nie. Nie, tilbut. Oi. Ja. Ja. Dat muitala munnje, dat mun kanapes sisa. Muittán dat sii peilliin dien. Ja go mun lean ain bártnái speallan, Láhssa Nihkkolai, mun lean bártnái, mun lean speallan dat. Gos dat lei ge dat geaidnu? Ja, dat han lei just, dat han lei muhtin biestka vuolde, just, nu olge. Dat lea doppe bealde. Mun jáhkán. Mun dieđán gal. Mun jáhkán. Ain. Gal das. Ja gal dál, dán biestka, just. Dán biestka. Duola dal gal. Nie, gal. Go dat bidjat mu, dál leago mu ádjá. Pro G, yes. Dat ii lean muittán viesu olggoš, muittán makkár. No, ain nuorat, dat goit gaskka sin jiegat. Goas dat lea jiegan vánhemat. Orru Link, ole de Link orru vel nuorra, nuorralágan olmmái. Vai man guhkás mollá, mun gille jurddašin nu hirbmat guhkás speallat. Dákut. Mun gal lihkkuhun vissa guhtta diimmu, mun gal lihkkuhun beasan dieđe. Nie. Dohko mun galggan. Ja, dego mun gal liikon áre go dáhcát. Mun lean diekkár njuolga. Nuska mii válde. Mun bijan kámera fas nala ja. Ain máhkkán ole stinka. Muitte gosa lea, gosa mun galggan. Mun galggan goit stuorra uksii, mun galggan velge. Lea nu dáinna bárdni speallan, muhto dá mun goassege speallan, dat lea mu bárdni speallan dát álo. Dieđusge dien jagi mun lean olggos, olggos mun galggan. Dat lea mu bárdni lea speallan dát, vuosttaš somá. Dat lea vuosttaš somá gal spealla. Mun lean dihte loahpas dasa speallat. Manan geahččan. Ja mun galggan áppi. Doppe lágan hoidet. Ne. Kárta. Kárta mii dárbbašeimmet. Ahte veahá váldit, boahtá áddet. Mun galggan viidálit. Hei, hei, hei. Vai leago ávkin diekko mannat? Vai ii leat, ahte berre beallái mun mannat. Vai mun de badjel. Go dál dat manná. Ja gártán, dat mun livččen sáhttán diekkár, mas dárbbaša doppe viehkat. Ja juo mun livččen čoavdit. Doppe nai. Dáppe son sáhttá čoavdit lehpet. Ah! Ii leat. In mun gal mana humoráŋŋur. In gal. Die lea buorre stuorra stáluid, stuorra stáluid veahá dáistalit. Ja láhttit. In máhte lehpet. Ja mun de galggan, go mun diehko. Mun galggan bajás. Ja diehko mun galggan, just. Mun galggan. Just, just. Ja dan mun gal dihten, mun gal hovdet beallen, dat gal stuorra stálu duohkái, ieš duohkái. Na, de dien mun nieidda ságain. Na go dat lei? Mun in muitte, ii leat vissa stuorra stállu. Dat gal lei ieš dat nieida, just nu han dat leige. Nu han dat lei, dat lei gal dat nieida, just. De muhtin eará báikkis dat lea dat stuorra stállu mii dahká das, dahká nieidda hámi. Gos dat? Ja, ja. Ja die hiedan bahá ruŋŋa, gal lei hánesti láhtti. Na, nu han son muhtin lei. Dál die uksa, ahte mun olggos. Gillo olge. Ai, mun nokko vai mii tappat. Ii mihkkege, na mázet leahkán. Ai, mun dohko, dohko mun dárbbašan. Mun gávnnan dan mii viehká, mii lea humorán. Ii. Mun gal dieđán gosa mun galggan. Dohko mun livččen ovdal dán beallái, hä? Ja dat gal lei hirbmat somá, ahte dása veahá darvánan juovllaid áiggi. Mánát mannet nohkkamin, dá mun dál spealan. Dohko mun, mun iskkan vel dáppe, dohko mun galggan. Sáhpán ribbui, ma drunno mun. Dáppe árvidan juoga istuva. Ii. Nie. Ja vai gos mu skuovat fas? Ja mu gollaskuoba, beasan viehkat. Vai vázzit. Ui, sulmma gearpmaš boigas. Ja nu olu gearpmaš. Oi! Áigge, mun dohko galggan. Dohko mun galggan. Ja, na dáppe. Čoavdaga gal mun dárbbašan. Lohká go mii beassat hommegiid mielde min lahka. Oastala uvssa. Duo lea sáhpán. Gos mun čoavdaga galggan gávdnat? Mun muittášin gokko dat lei, homma. Galggan cahkkehit lámppu. Die, gal mun ja, nai mun dárbbašan lámppu. Nai gal. Dáppe mun galggan mannat rahpat seainni. Leago dat bombbain vai skuovain? Nie. Dá mun beasan mu nieiddain. Ai, ii lean vel. Ja mun lean galgan álggus sáhttit geahččat, muhto geahččat buot. Gearbmašiin ožžon olu ruđaid. Oi. Ii dat nu olu ruhta, ii dien gearpmaš ribbi. Oi. Pro G, how you doing? Ja, ja, na. Joo, joo, mun dieđán. Mo go. Ja mun geahččen, man guhkás mun gal manan. Joo. Ja mun gal dieđán, dohko mun galggan. Muhto doppe muitui lea láhtti, go mun ollen dohko, lea šaddan, mun galggan dohko, šattan nuppe guvlui mannat. Ja mun galbbain billistan, láhttit eai deaivva ruoktot. Eai deaivva ruoktot láhttit. Ja, ja mun. Duo ruuga, leago dat. Ja, ain dat muitala, mun galggan. Dalle, dalle stuorra beale láhppon. Ja. Mannat dán bealde. Jeppel nakkedahkii. Tietenkin. Ja mun galggan duohko juosat, hä? Ii leat rivttes. Dáppe mun galggan mannat, go mus bávkkanasat. Gilvel manan. Dá mus leat vel dat bávkkanasat. Ii gal, ii gal dan borre dihte. Duo, rugo. Mun in dohko dás. Hei, rakte manná ságain. Na just, jo. Nu lei. Go dáppe gillái manná, vel golgote gillái. Gillái veahá golgote. Gávppašallá dáppe. Go boares seagoin áhkuin go. Na dat nieida sága. Dan mun gal dihten. Ii mus leat, ii leat vuosttaš geardde mun spealan. Mun in muitte makkár vissui mun galggan mannat. Gal dat lea. Ja muhto dál mun galggan doppe mannat viežžat daid mu vuodjanskuovaid. Mun gal manan golle dohko. Ja muhto dat, mas dárbbaša stuorra váhcaid. Ja dasa áigá mii manná, mii dat lohká. Juo. Dies mun ádden dalle viermi. Na dáppe lea ázzálu, dáppe lea ázzálu, mii vuođa bohttalis, duo gos dat lea. Duo lea. Ja. Ja go duol mus ii leat ruhta. Ja daga mihkke, go mun birgen daga. Mun ádden manná, manná gollen. Muhto gávdná dat lea áhčči, gos de vel, mun in muitte gos dat lea. Dáppe lea juste, mun gos, girde dihte gos dat lea. Men dat mun goit muitte. Dá lea kafea, ja dat lea vissa házzá. Leago dáppe. Dáppe soaitá. Juo. Ja dihte dat njurgganas, ja juste. Na manná duo ázzáságain. Juo. Sa muitte mieli. Ja go mun johkii visot dan leimas. Mun sa muitte go dat lea. In mun dieđe gal. Dis lei gal dat bávkkanasa leimas. Ahte viežžat ruđaid go leigget. Nie. Nie. De mii sáhttit manná vástá. Viežžat ruđaid dáppe. Juste. Ja mun gal. Ja biegá mu okko, makkár nuorttabeallái. Ai, mun sa bohto, leago. Ja mun vuonddján dakkár, mii gal máli, dáppe máli, juo. De manná dat bártneluhta. Ja mun sa bohto das. Ja. Ai, mun sa garemi. Leago. Ja ádjás mii vásttit, manná bávkalit dolit. Mii gal don ádjás vásttit maid ovtta bohttala. Mun ákten bohto visot. Ja mii de dullen na jo. Mun sa bávkkanas, de manná dáppe. Dohko mun, de gánná mun, ja vei seamma vissa, de sáhttá njuiket vulos juste. Mun ákten bávkkalema vuolde. Nahkii mat rurruid. Nie. Mun in muitte dáppe rurruid. Na lei. Tietenkin. Váimmu beallái. Bin, in beallái, bin. Ja de muittán go dullen dáidda gal hoigat. Mennje makkár álgit. Sis mun hoigan go lean die vulos. Nie. Ja nie. Nie ja nie. Muhto de muittán go dullen, niin mun gal dohko beassat don áhti. Go dat leigga. De mun sáhtán go dát hoigat ná. Dat ilbma dego. Heittot. Ja. Ja mun sáhtán nu hoigat go ledje duon dohko. Nu. Ja nu. Nie. Ja mis veahá rurruvat nu ahte. Ja. Olbmá dego, mii dárbbašit, dat mii gal lei. In diehtá, mii dat muittá. Muittán dat ruhtu, vuolde, nu ahte. Ja mii gal dáhcámmet vástán bohttala. Ai. Mun gokte bohttala dáhte vinni vuossat. Vuossastit veahá nu ahte. Ja. Ja makkár nuorttabeallái. Doppe mun dáppe mannat dihte. Ii leat váldit mannat doppe go mun lean dáppe. Ja dáppe doppe mannat maŋŋel. Dieid lea ráigai, mii galggaime juikestit. Duos. Ja dáppe maŋŋel dáppe dievkku vuolgit. Pumpu dáppe ja veahá rurruvat. Ai. Na mis rurruvat nu ahte. Mun gal oaččan luhtte, mun doppe vel mannalit. Iigo mii gii leat go láhtti go riidalit. Gal dat lea viehkat maŋŋel, gii leat go riidalit. Ja, manne vižžel rurruvaid. Dáppe rurruvat. Buollin. Mii dál, ja issa mun, mis lea beasa go velgii juste nu ánde leigga. Na muittán gos dat gal gahččá vulos. Dáppe juste. Dál, hä? Gal dáppe juste makkár gahččá vulos. Mun beasa dohko. Mun serte. Storgolla váhcet. Niin váldit maŋŋel. De lei earremeas beasan go muhto. Doppe ledje silden, áigge. Dakkár. Dáppe mun gal sáhtán mannat. Ja lea ain vuosttaš gearddemas bealan dán hommegan. Ja ii addán go heakka. Ii dan dál nu dehálaš, seamma diet. Ma dáppe lea juoga. Ii lean mihkkege geasa. Ja. Ii galgga beassat doppe mannat. Jehi, veahá dan dahkat meahkkat. Lea dat hátnest. Lattit. Eai hátnama goit. Dulnna goit. Ja nu goit. Geavlláttán. Slike diŋggan stuorra ruovttu. Doppe lea házzege, muhto mii dál ávvis vuonde. Nie. Juo, juo. Sihte mu mannat doppe. Joo, tietenkin. Nie. Bellista házze seinna. Go mii sáhttit maŋŋil, mii máksit, mis ge rurvat. Dál lea rurvat. Áigga gárta rurvat. Beasságo mii beassat mearridit? Bearrá. Mii gal dáppe mannat duola ruobbalis. Sámi sogai geahččá. Ná, mii gal sámi sogai geahččá. Gos lea duo lábbis, lea. Dahká dás ruovttu eai láhtti. Lei. Ná, riŋgga lágan, riŋgga diehkon. Ii, ii. Gii dán muitá go dat. Mun muittán, dien uksii go galggai, ja go sáhtii dohko galggai mannat, ja. Mii galggai dohko. Mun doppe geahčan. Masa muittán. Go dat lei. Ja in go bahá dahkat. In go muitte vearrut. Jáppe mo immuid, mii galgat dáppe mázze njuolat. Muittán njuolga. Ja dieđusge in galgga álggus mannat dáppe. Eat mii dohko galggaše duolle nai. Mii galggaimet dáppe vissa. Dá lea vel buorre oppimin. Ii dieppe leat mihkkege. Na, mun galggan dán uksii, mun galggan. Álduin go dat leai ge. Dat hommát. Go muitalin. Go muitalin guhtes mun suhte, dat galgá smoggat. Ja mun sáhtán mis, in mun sáhte. Sertala. Ahte dat noaidebulvarat leat, de sáhtán dien bálkestit, nala bálkestit veahá noaidebulvariid. No, áigá. Ahte seamma go dat easka, ja mun godden dan easka. Hei, maid don siin jámát. Ge sealde jo ránes guovža, nu ahte. Dearddan mu áppe váccit. Dat vel lálkit, dego ránes guovža go dás spealu siste. Duolle. Measta jámán daid ribui. Gilla diŋga dátsega dás dat leat. In jáme. Ai, valitta jáme. Varmuid ja diela. Juo. Ekal. Yksi kompassi se on. Eikä GPS, ammus gal GPS doaibmá. Kesti. Ja dieđusge GPS doaibmá vel buorre. Lei váile go betsel ja veahá. Ja veahá dálkkas. Dego mun sáhtán vissa suhttat. Duo mii gal mannalii ge. Iežat mun veahá dohko curhit. Čuoika, na, čuoika. No. Duolle. Ná. Gal dat vel. Iežan go váivi. No, áigá. Ja iežan go sáhtán dás. Hearrá, dat mu sin alde. Gos mun su ákta riehpubáhcá. Orrut. Gos dat lei ge? Mun in muitte gos dat lei. Ja just nie. Ná. Ná, de. No, ale. Lei mii gal. Mii leat juovssat. Ja mii gal juovssat, ja mii gal sáhttit. Olggos ieš stálen suhtet. Nai. Duolle ja. Mun lean interneahtas easka geahččan juovssa. Muhto dan juovssa oastit. Duolle diŋgot. No. Mun deriŋge juovssa oastit. Ahte easka ovtta vertoluotta lei mánnái, oastán gal máná juovssa, mii lea mánáide. Dat lei hirbmadit mánáid. Dat vel báhčá garrasit. Mun lean orron Gironis, mun galgen Gironis, mis lei hirbmat stuorra eananbihttá, oruimet Duollováris. Dalle mun galgen juovssa nai oastit. No, easka longbowa oastit. Sviŋŋis. Ja mun sáhtán dan oastit juovssa go. Garra veahá olgguldii. Veahá olgguldii. Ii nu gasku márkana. Ahte juovssa vel addalit. Duolle gal dieđán man dat. No, mun gal dieđán, ii. No, rekal! Na, ja meinne mu rohkki. Niin. No, rekal. Dá mii ahte mii ollaan riittasielus, hä? No johan tietenkin. Na, iige min. Muhto galgá, dat lea ruolahkit dan dál. Ii lean nu lohkat. Ei. Ollu nai. De boahtá mu zebbat, zebzi. Na, mun galggan zebzziin ja doaimmat dohko. Nu, mun doalvvun dan várzádde. Okei, lean dáhcit. Dá máhttá nu orrut guovai, nu ahte. Jönčáŋŋá, dat dál mu njeallán. Gavainit. Ja. De beakkán jönčáŋŋá, dat lea meinnet, hä? Ja. Áigal, duolle nai. Beasan viehkat. Hyvä niin. Gonde Billa. Gahperajođi lugu. Dieđán nu hirbmat dan gal. No niin, Gonde Billa. Aivan hyvä. Suomas dat gal do. Ja mii leat seammalágan go mun máhtán dan gávpesuomagiela, juos moadde sáni suomagillii. Gosa makkár dohko vulos, hä? Bajás ja, bajás maid beasan, muhto dohko vulos, dan mun dieđán, dohko maid beasan, álo musta jönčáŋŋát. Beasan viehkat, duolle nai. Beasan jönčáŋŋá goddalit. Ja amma doppe lea mihkkege erenoamážiid. Juo, mun in dieppe. Ahte makkár jönčáŋŋá go doppe viehká. Rahpá muhtin geađggi. No, no. Oro muitte, mun sáhtten jönčáŋŋá go rahpá juoga. Ja lean gal dáppe. Mál diehtán reket. Manan iskat. Ja dieđusge gal dievva duot. Godnebohtolat leat. Ja dievva maid duohkat dáppe. No niin. Ii dieppe leat mihkkege. Dájut ja látti dohko. Ja jáhkán makkár dego riidalit. Guohtun nammiin alde. Ii, makkár siggin gilla. Mál dat várddá visot, mii gille láhttet go riidalit duššiid. Dá, somá go beasan addalit dainna. Doala dan diŋgga juo. Ne. Makkár dohko mun dolo. Muittán dáid maid beasan gal gosa, go, no, bajit beallái mannat. Verra beallama ulgen dá viehká. Die lea muhtin ahte die lea rohki, dahkat dan rohki. Na, ferten viehkat. Dál dat gal álggii go mus. Mus dat gal lea albma SNES. Mus dat gal lea albma SNES. Gos dat duo lea mus? Mun in duostta loktet, dat son fas billahuvvan dat, dat lea sähkökaapeli. Sähkö, vai dat lea suomasámi. Oidno gal, die lea. Die lea dat mu, min dološ. Min dološ hommát. Vai de ii soaitán oidnot go mun in dahkan nie, ii nu, na. Die lea. Dološ, dat son fas sähkökaapeli billahuvvan, mun in duostta loktet. Ráhttá vel jáddat. Váksedii gal jáddat dat hommát. Mus dán juolgi kámera. Ii. Ne. Ja mun sáhpánin kámera spelli, mun sáhpánin asa dáppe. Gosa mun lean mannan? Ja dohko mun lean mannan bajás guvlui. Muittán. Dá go mun galgen rastá? In. Doppe mun galgen. Mus lea nu olu go, vuorddal. Mus lea World Cup Striker. Dovdo go, sáhtán zoomet dan kámera. Ja mus lea Super Mario World. Buorre billán dat kaseahtta. Lea vel buorre speallu, mánnán lei speallat. Mus Donkey Kong Country. Ja de mus Street Fighter 2. Ai, mus, de lea dat áidna. Mun lean veahá geahččan, ahte, mun in muitte nama dain RPG-spealuin. Mii dat namma lei? Mun in muitte nama dain RPG-spealuin. Duo hárve sáhttá orrut veahá diehttiime. Ahte muitte nama dain klassihkalaš RPG-spealut. Máhttá leat. Oh. Ii dat boađe millii dat namma. Mun ges sáhtán go mun dáppe in dulmi. Na go mii sáhtán dakkár hui. Ii lean diet. Ii lean diet. Makkár, muitten dakkár viehkat, na, ja in dieđe. Ii lean diet ge. Soul Blazer. Dat han dat lei namma. Máhttá dat leat leamaš mus dat. Dat gal nugo oastit eanet spealuid. Muhto dien gal mannat oastit, mii, dat ii leat, mii dat namma lei? Mario Kart. Muhto dat lea nu dullan váttis, dat Mario Kart mii lea SNESii. Dat lea váttis. Olu váddásat go dábálaš. Ođđasat, dan Nintendo Switch. Mun lean ain gal mánát speallat dan Nintendo Switch. Dan gal mánát máhttet Switchii speallat. Dat duon ládje. Nie. Dan gal mánát Switchii máhttet speallat. Muhto Mario Kart mii SNESii lea, lea váttis. Ii lean mihkkege somá, nu dat. Oi. Dás dat lea ráigi. Mun dieđán dás lea, gal beassá dohko vuollái. Duot mun serkki fáhcca, lea sáhtán guokte geađggi loktet. Ja mun dieđán dohko lea girku vuollái, han doppe viežžat ruvrui. SD-korta. Gávdno go dakkár nai? Nu go vel gávdno. Mun in ba leat gullan. Ba leat gullan, go man SD-korta SNESii. Sáhttá interneahtas viežžat vaikko maid. Dat lea seammalágan go emulatorat ja dat, ja dat ođđa málle, dat ođđa SNES, diet, mas dat, diet unna, dat gal lea diet hui unna SNES, mii lea dohko. Dat ođđa málle, mas ođđa mii, masa sáhttá viežžat interneahtas spealuid. No ja niin. Mun ráhppa, ai, mii dien. Ai, mii dien ja gal dien mehkki. Ja nu go vel sáhttá. Mun in ba leat gullan ge. Ai, mun dan SD-kortta loktet, vai? Ja die, ja just. Go dohko, ja jus, go mun beasan. Mini SNES. Dat lea ođđa, dat ođđa, dat mii easka gal lea boahtán. Dan go meinet? Dat mas dat ođđa mii. Mii leage vel mannat geahččat. Mii leage, mun lean guhká jurddašan dan oastit. CDON, doppe daid SNES-spealuid. Mun vel mannat geahččat. Super Nintendo. Dat lea go lei dan listtus. Gos dás galgá váldit Super Nintendo? Oainnát lihte, ja, Retroplay, just nu báikki namma lei. Retroplay. Duo lea, ja. Dál oainnán dáppe. Mii dat lea? Spill. Nintendo. Nintendo spill. Format. Oh ja, mun in dieđe gal. Duo lea, ja. Ii leat Super Metroid, dat lea. Mun dábin dáppe geahččamin spealuid, mat dat ledje. Oh ja, mun galggan geahččat. Gávdno go dat oastit dáppe? Dat Prehistorik Man, Super Turrican, Squadron, Super Star Wars. Mun geahčan gávdno go dáppe. Sortere. Mest solgt, nie, oaidná mii lea populára. Sunset Riders. Mega Man. Ja mus lea oainnat dál aktivitehta go mun spealan dán láhkai, mun spealan Ja mun geahčan, vuorddal. Mii fertet makkár nama lohket leat. SD2SNES. Mun googlen. SD2SNES. Nvidia console. eBay, ja, eBays gal gávdno. eBays gal gávdno, ja. Mii gal dal han, oh ja, microSD na sáhttá oastit, juste fal. Oh ja, die lea bajágeahčái deaddit dan SD-kortta. Juste fal. Juste fal. Ii dat leat goit mihkkege somá, dakkár SD-korta, dat lea geahččamin somá mus. Dat lea veahá feeling go dat lea albma kaseahtat. Mun muittán dan nama dan RPG:ain, Máhtte vel dohko sáhttá diet, orru veahá go diet dieđusge dát. Muhto gal vel eanet RPG:at dieđusge, ii leat go mii dat lea namma. Retrospelboxar, leago ruoŧa siidu, vai? Gos dat lea? Duo lea, nie. Ja. Mun buorre stolt go SNES vel. Dat lea ge máksá, 700 mávssii Street Fighter, dušše kaseahtta. Ii ge mihkkege. Ja jus háliidat dan báberkássa, albma báberkássa, just manuála, dat lea beannot duhát. Adda mun váimmu. No, divrras. Oh ja. Javel. Na, buorre eahket. Sáhtán du sovdda gal jierbán. Go Vaps namma go lea gontebilla. Lohke ovdal leamaš dále, de mun sáhtán. Mun dal jámán, hää? Ja muittán mun lávejin goit, vuorddal. Gal dat stuorra. Ii šat leat gal stuorra vai leago unna vel. Stuorra, juo, mun láven doppe, muittán, go orui beare árvvu mii, mun láven, das lei Sega Mega Drive, guhte mus dat fal lei, dat maid muittán. Mun láven doppe čohkkát speallat. No, ruohta rukses dálus, dieđusge. Nikolásse bálddas dan rukses dálus. Muhto gal lei ge nuorat dalle. Doppe gal lei garra SNES-biras. Muhto mii láviime, ja beare guhte Mara Kata luhtte láviime speallat ishockey. NHL, láviime hirbmat NHL speallat. Ja dohko mun dieđusge, mun dáppe olgit. Okei, no just det. Ja mun lean 82 riegádan, ja. Just det. Dalle lei nu unni ahte muittán, mu boarráset oabbá. Ja dat lohká vihtta riegádan, just det. Vallon, dat lei vallon, mun ledjen dat vel riegádan gal lei áiggi. Na. Doppe lea rurruid. Ja muittán Sega Mega Drive. Dat lea báhcán muitui. Muhto dál árvvu mii čakčat. Ovdal go, dalle go lei koronarádji han lei veahá rabas, muittán, mun ledjen árvvu mii ohcamin min konsollaid. Ja SNES lei áidna mii gávdnui. SNES lei áidna mii gávdnui. Hearrá diehtá, dat ii leat goit vel gávdnon, hearrá diehtá gos dat leat duot. Maid mus galgá vel leahkit, Nintendo 64 ja dábálaš NES. Commodore 64 mis galgá leahkit, ja de mis galgá vel leahkit Sega Mega Drive. Ja dat lei dat áidna mii gávdnui. Mun mii leat leigga daid jeđđadit. Mus lei dat moadde veahá SNES-fantastta, dal mun duvlon speallan Street Fighter. Sega Master System, leago dat mii lei 16 bit vai? Vai leago dat Master, leago dat 8 bit Sega? Ja mun dieđán ahte sihke 8 bit ja 16 bit Sega. Mis lei dat mii lei 16 bit. 8 bit, okei, dat lei hui boares Sega, just. Mis lei dat 8 bit Sega. Ii mu 16 bit Sega. Ja. Ai dat gohčoduvvo Master. Just. Go dat lei? Ja, jus mun dagan ákon, mii ákkadat sus ruovttoin siste, ruđaime dáppe. Nei. No nie, muittán Sega, mii das láviime speallat. Das lei, mun gávdnen ovtta Sega-spealu, mun gávdnen, mii dat lei. Dat lei gal juogalágan Pac-Man. Vai mus ledje olu ain SNES-spealut. Mun jáhkán vihtta vel dakkár ledje. Dakkas ge vai veahá heajut. Dat mu guoibmi, dat čorgii. Mun dat, dál mu bargobáiki, dál gos mun dat, dál kontor, dál gos mun čohkkán just dál. Mun lean diekko váldán ja guođđán dieid spealuid, lean guođđán dakkár bábirkássa sisa, dakkár go veahá measta go veahá ruskkaid hámi. Å ja. Ii, mun in leat juo nu emulator-fan rievtti mielde. Ii emulator, muhto RPG-fan. Sáhtán veahá PC:s láven liikot, dáhtoris láven liikot muhtin RPG-spelui, Valheim, dat sama go liikon dal. Valheimii lean liikon. Jus dat fal lea, mun in dieđe, RPG, role-playing game, RPG. Na Valheim han heive dan vuollái. Na, nie. Ja mun láven speallat Escape from Tarkov, mun láven speallat. Ja dat lea veahá dakkár FPS RPG. Muhtinlágan RPG. Muittán go sás galggai. Dál mus galggai skuohpat ilgo viehkat. Mun in muitte go mun skurvan olggos. Mun dáppe olggobealde. Na dieđinge, mun lean gal hirbmat plánemin. Stealthy. Diet lea seammás loddenskuvla. Dál go mun lean álgán nu mu allaskuvlaoahpuin. Mus hirbmat, bal dat garrasit plánemin mu loddenoahpuid. Ja de dohko min galggan. Garra plánemin. Vuordit veahá. Vuordit lea lottiid. Mii de álgit go lottit bohtet veahá davvelii, bohtet lottit. Ja njuvččat gal áigá juo bohte, mii de lávii nu hirbmat. Ja ii livčče mihkkege giđaid, jus mus ii livčče leamašan giđđaloddenoahppu. Ai, dál mii dáppe go gottai mis dáhte, mii gal ádden gal mun eahkkin. Ii, ja rabas juksi, ja, ja. Ja ii leat mihkkege giđaid jus mun in lodde. Mii han dáppe ii leat mihkkege mehciid. Ja. Jáhkán dat. Ja, dieđus. Buorre go mis dakkár, ja gulalle gontebilla. Olu giitu go gillet geahččat. Jus, dieđusge, buorre go mis dat min sámi, dat min árvegoddit. Lea veahá somá diet. Maŋŋá go mun dahken dan giđđaloddema birra mannan jagi, hirbmat čálašedje olbmot. Ahte hirbmat sáhka, Facebookas álge hirbmat čálašit dan birra. Ahte nu čálašit, muhto in riekta ipmir, ahte dat mu hommá, dat ii lean nu duohta. Dat lei, jáhkká, mu jurdda oažžut bilkidit dan giđđaloddema. Ja mii, sama beasa dohko. Ja sama, ahte mo ii hállat, ahte muitte mat. Duo lei. Facebookas ain čállá, čállá easka. Ja de orru bilkideame dan, dan su guoimmi máttuid. Muhto boagustan. Ja, diehtá. Ja, juo, in sáhte maide. Ja ma dusa, ahte professorvirgi, he. Dieđán lean bahá meinnet, ja go allaskuvlaoahppu lean bahá meinnet, dat bođii su streamas. Streamas dat bođii sáhkan. Mun ledjen speallamin SnowRunnera. Álgen hirbmadit čilget, mun in muitte mii eallimis váriid, ja mun in muitte mii vástá sáhttit. Mii eat leat rievtti mielde, mas dat lei sáhka. Ja dakte streama geahčai Heili Piela, lea geahččan hirbmadit mu streama, dat logai ahte gal lei go mis allaskuvlaoahppu go ná olu beasai oahppat. Ja das riegádii allaskuvlaoahppohommá. Mas dat, in muitte maid mun čilgejin. Juo, juo, ja, juo. Vaikko dál jearrá allaskuvllas, go mun jatkan, mii dat, gudneprofessorvirgi, han dat lei olbmot, de gal olbmot geaid, dulana. Dat barra mu, ei. Dat lei gudneprofessorvirgi, de gal geas rievtti mielde ii leat oahppu váldán ollenge. Dat dat oažžu gudneprofessorvirggi. Ja dat mun dieđán ráhppat. Go ná oažžu go lei son skealggi. Ja. Guhttamaš skealggi, dieđán. Nie. Go jearrá eaigo munnje atte gudneprofessorvirggi. Na, geas dat lea? Nils Gaupas gal. Ja dat lea goit, dat lea su rešissevra. Sus gudneprofessorvirgi. Gal dáppe gal váimmu leahkit. Ja. Dieđinge. Na. Dál dat váimostingat. Ja, tule. Ja boađe, pruve dat allaskuvlaoahppat boađe, go muittán Heili Pia ii diehtán mii Nearva, mii dat lea sámegillii. Dat mii Nearva, mii dat lea sámegillii. Ja mii SnowRunnera vujiimet ja mun dieđán go oainnán dien SnowRunner-video mus ja muittán go ahte maid mii álggiimet dat hállat, dat min sámegillii dáppe davvin, dat lei Sohppar, Guovdageaidnu, Áltá ja Porjus ja muitalit makkár gillii. Ja de ii diehtán ollenge ahte Nearva dat lea Mertajärvi, dat lea Mertajärvi, suomagillii Mertajärvi. Ja son dat lohká, vai dovle dat gal lei go mii allaskuvllas lohkat. Jus dat vel riegga ii de hommát. Ás ma guttusin. Dien šaga čuvddu. Ole váivi stinkat. Die mii die beasa. Mis ii muitte. Dehte lei maŋis. Ii lean pahán maŋis. Gal galgá vel lehpet. Nearva. Ii Mearva, Nearva, N. Na, Mertajärvi, dat lea gilli mii lea Gárasavvona ja, Gárasavvonis oarjjás. Gárasavvona ja Ađevuomi gaskkal lea okta gilli, man namma lea Nearva. Mertajärvi, Nearva. Ii fal Mearva, muhto Nearva. Nearva, ii Mearva. Jus dien mat guttasiid njuolain eanet. Ja ge seittii. Mii dat Mearva lea? Ja, sii mun gal dainna buorre. Karrulla dápilda. Alde láhjá, juste. Na, nie. Gean galggan njuolain dat báhčit? Kerro dáid. Addalit. Minne mun nuori buhkui. Viimmat hákte. Dasa in hálit, ahte dat oaidná go mun gottán ovtta, álgá, das hui hás FPS:a šaddá. Álgá bávkit. Dán mun vuoittán. Ja dat ii nu bargga, mis lea FPS, FPS gahččá go álgá bávkit. Dovle mii. Vasttal. Nie. Dál diibmu, ja. Diimmu beali mun gal vel spealan váinna. Sáhtán ollet vel guhkás. Dá mun gal dieđán juste got mun galggan dahkat. Dál muittán go mun álgen. Dán spealu vuosttaš, rahpen dán vuosttaš geardde, go mun cahkkehin mu SNES:a. Ja mun in veahá, go dalle mus gal ledje veahá eambbo veahkit. Čáhttas ledje veahkit, Alanden ja Nils Ola Labba leigga munnje veahkkin. Dá lea sihkar got mun galggan dahkat. Mun gal dán muittán ollen got dá galgá. Dán mun gal lean speallan, mun lean hirbmat. Mu boarráseamos bárdni, son lea viđajahkásaš, dat lea veahá liikon dasa. Gohčoda svärdspel. Hirbmat speallu. Dat lea lohká dat suola. Ja muittán, dat lea veahá norehtalista gal suola. Suola čiehká, muhto mun gal lean leamaš. Ja speallu dovle álkit, nugo oažžu johtánit. Skuovaid oažžu, beassá viehkat. Viehkat nugo hiessáhalat. Bálvá eai vuolgit speallat go eai leat skuovat. Nihkku osto go suogi. Gesti gos lea mu gákkan. Na, dohko beasai juo. Mannat olggos dáppe. Áiggostan čáhtta geahččat. Eahkes oammá čállán, mii leat ge. Galggan gal dohko. Ii mannat dohko. Dá gal lei njuolga dávás. Mun galggan die mu čáhceskuovaid viežžat dáppe. Ja mii lei, mun galggan diekko buktit juste. Gal muittán go mun manan dohko meahccái, mun galggan viežžat guobbara. Dainna noaideáhkkui, doalvut noaideáhkkui die guobbara. Mat mii gal noaidepulvar, noaidejáffut. Final Fantasy 4, juste, dat lei ge, mus lei ge dál mus okta almmái čáhttas dáppe. Oi, mun mege, de RPG:t. De RPG:t. Ja mun in muitte dan nama. Dat leat vel máŋggas mu čáhttas, dalle go mun álgen speallat Zelda, go mun gal spellen Street Fighter, vel máŋggas čállán dan Final Fantasy birra. Ja mun gal álggán dá veahá oahppat rájen, go mus olbmot čáhtteme dan maiddái. Muittán dalle. Dat lei Alanden ja Nils Ola Labba ge, ahte go mu láidejit. Láidejit, muitalit juste got mun galggan dás vázzit, man guvlui dinga. Gosa mun galggan vázzit ja maid mun galggan dahkat. Dán mun gal lean hirbmat speallan, mun gal dieđán juste gosa mun galggan vázzit. Mun váccán dán njuolga, ja. Ii leat emuláhtor. Eske mus dat, mii lei ge dat, mii dan olbmo namma lea, mii lei čáhttas, Dontobilla, ja jearai mus leago emuláhtor. Muhto na sii vuos, dat ii leat. Emuláhtoriin, dat in mun gal speala. Ja lea oidno mu Super Nintendo. In dat mun gal emuláhtoriin gille speallat. Dat gal albma. Albma hommáhan dát lea. Mus dat lea gal Street Fighter 2 ja Donkey Kong ja dieđus Donkey Kong ja Super Mario World ja World Cup Striker. Ja in dat mun emuláhtoriin gille mun speallat, hä? Ii. Eai mus dakkár skuovat. Mus livčče gal leamašan veahá eanet spealut, muhto dat manai veahá hejot, go mii, muhto njeallje gákse váldán dan mu SNES:a dieđusge Go The Game. Ja muhtun spealuid, muhtun spealuid guđđen dan bábirgássa sisa. Mun streamen dáppe, dat mu bargobáiki, dat lea mu kantuvra gos mun streamen. Ja mu guoibmi ja mu kollega, dat lea mu kollega, ne, muhto dat čorgii dáppe. Ja dat bálkestii bábirgássa. Doppe ledje moadde SNES-spel, moadde Sega Mega Drive-spel ja okta Nintendo 64-spel. NHL 99 gal dat lei. Nu manai. Dat hommát. Moadde spel, veahá geafit. Divrras dat gal lea oastit dalle ahte. Dán mun osten, dán mun diŋgojin interneahtas maŋŋel go ledjen gávdnan dan. Dá mun sii 700 beare dat. Ja livččen hálidan dan bábirgássa man siste lea, dat livččii máksán bentuha. Ja de mus okta verdde buvttii. Dat ii lean son gávdnan ieš spealuid, muhto buvttii dat havisii, mat sus leat. Street Fighter. Dá lea guoros gássat. Dá lea Street Fighter 2 gássa ja mii dá lea? U.N. Squadron, de guoros gássa. Castlevania. Guoros, dat ii gávdnan ieš spealu, gávdnan juste gássa. Castlevania. Okta liigekontrolla. Ja Super R-Type. Mii dat, mun in muitte, mii dat. Mun in dieđe mii dat spealuid. Klassisk spel. Muhto Castlevania, dat livččii somá. Dat lei ge dat. Eske. Mii easka Dontobillain ságasteimme spealuid birra. Muhto Castlevania livččii somá. Ja mus ovtta nuppi verddes mus livččii Nintendo 64. Ja juste gal livččii, mun áiggun, muhto ii leat dat GoldenEye. Mun áiggun mannat GoldenEye oastit. Ja luoikkahit sus dan 64, beasan speallat. Dan mii láviimet nuorran speallat, hirbmat. Dalle de dolin, dalle dan áigge go sáhtii láiguhit. Go sáhtii láiguhit, dat sáhtii láiguhit. Ahte mii laimat, orui mii álggiimet Gironii dan gymnasii, dan lassi dat, mii álggiimet dat, dat videregående dárogillii. Dasa álggiimet, mii laimat Gironis láiguhit. Láiguhit, laimat mii orrut Gironis vahkuid. Ja vahkkoloahpa laimat ruoktot vas, dálvva maid Nearvái ja Gironii ja, ii muhto Nearvái, Gárasavvon ja Guhttás ja. Dat sámi nuorat. No mii laimat sotnabeaieahket, dat bassi eahket laimat mannat Gironii, de mii laimat njuolga Kiruna videogávpái, laimat doppe láiguhit dan, láiguhit dan Super Nintendo. Ii Super Nintendo, muhto Nintendo 64 ja GoldenEye. De mii laimat speallat gitta duorastateahkedii. Duorastateahket mii doalvvuimet vas ruovttoluotta. Mii dat, dat ii lean nu divrras, mii dat, 50 ruvnno beaivái gal dat lei. Máŋga vel gal 100 ruvnno beaivái. Ii lean nu divrras. Vel nu veahá divrras dat hommat. Dalle. Láiguhit. Rurua, na, gal mii birget. Na mii gal birget. Mun gal lea hui čággit. Se on. Gosa juohke, de mannat doppe vári nalde. Tuolla lea vávppanis. Miel das. Dá vuolde orru juoga leahkin. No tietenkin. No mii gal mannat doppe. Dá gal rurua. Ja lei váibmu. Mii rurua. Ja, garvvi jagi galggat mu oagguid. Murjebuona juoguid. Doppe manai vissa, mii gal lea bákteráigi doppe. Gos dat lei? Ai. Doppe viesu duohken dien. Mun in muitte mii dáppe lea. Gal juoga lehkii. Ii leat váibmu ieš ja, na gal. Dohko maid beassá, dat gal lea bajá guovttis lea bajás han dat, dat beassá gaskkat. Lea bajá geargan. Dohko guovttis lea bajá geargan dien. Ja mun beasan dohko sisa ja dan váimmu váldit. Dáppe ii leat mihkkege, maid dál gors. Ai, mii gal mannat dohko vári nala. Geahččat doppe. Diehko mun galggan. Dán mun lean speallan, mun dieđán just. Mun gulin mun galggan. Tai measta dieđán, mun gulin mun galggan. Diehko, diehko lea gal áddjá. Joo, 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 muitala. Na, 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 yes, yes. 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 All right. Yes. Diehko mun galggan. Vahálá. Yes, yes. Yes, mun dieđán. No lea muitala, dat ii leat olbmo oaidnán guhkes áigái go nie sárdnu. Duon áddjá ja. Yes, mun galggan diehko. Nie, na. Yes, yes. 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 Nie. Mana dohko sisa. Mun gal manan ale maŋjen dohko. Geahččamin. Áddjá veahá hekka. Áddjá, áddjá veahá hekka. Nie. Nie. Ádden siste vai mun lean dán olgun vázzit. Nu leat. De stuorra geađgi mii boahtá bávttis vulos doppe. Dáppe dego. Dáppe dego dáhččat. Ja leage dáppe sii, dá maid son muitte, mii dás sii. Niskat. Ja mun gahčan vulos dohko, iste mun gal. Mun jáhkán mun gahčan, gosa mun gahčan dohko áddjá lusa vas. Leage dien luksu, ja. Mun geahčan, mun in muitte gosa mun gahčan. Ii leat báiki gosa mun gahčan. Leago dat áddjá? Ii lean áddjá. Jou, jou. Gamerista dos Sonadores. Jaha, galggan go mun juo diehko. Ja, daga mihkke. Ja mun rekta, kyllä meininki. Dáidgo. Dohko mun galggan, nie. Ja mun jáhkán mun beasan juosat. Orun muitin. Ja. Oaččun dan váimmu. Makkár giela olmmoš dal diet? Ipmirda go dat mu giela? Ja sáhttá ipmirdit mu giela. Ipmirda go eŋgelas, sámegiela? Do you speak Sami or English? Gamerista dos Sonadores. Mo oaidná makkár giella das lea? Ai, olmmoš. Ja, oja. Deike mun gii loikkun dáhcet. Dás dat lehket. Válddán su čoavdaga ja vuolggán oahte. Galgá na buolle mannat ovdal go vuolggán bajás. Geahččalit dáppe, dat ii leat mihkke. Na gártá go eaddi mun. Sama dihte man giel olmmoš diet. Duolla na diŋggat ja. Dat ii leat goit máhttán láhtte bidjat albma láhkai. Ná go dan dás snihkkárat. Mun viežžan viesu, cegget čakčat. Älvsbyhus viesu. Mun dan ieš láhtte bidjat. Mun galggan goit dáid, niinku galggan jearrat veahki. Dát ii máhte láhtte bidjat. Orru vel heajos barggu dahkan. Nie. Vel heajos láhttebarggu vel dieđe dahkat. Ah! Nie. Aha. Orun muitin measta gal. Ja, makkár dat sáhkii. No niin. Sitten vain. Kyllä. Deike mun gal dáhcet. Ja. Ferte measta dieinna guokte sisa. Nie, ii. Na. Ii. Nie, de. Buorre eahket, Jonne. Doitte go bahko ođđa geaidnu, sáhtášii ahte multiplayer-spel, muhto Street Fighter. Vai dulnui. Street Fighter lea guokte kontrolla. Mii gal dat manná multiplayer-spel? Dás dat hommiks. Orun muitin, measta gal manná multiplayer. Voi, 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 bohtalat. Čorbbes láhttebargit. Measta jámán. Ja go dárkuvas dat lea guhkit áigái. Dat mis lei, manin namuhit ge. Ii leat oidnon Alanti. Dat ii dieđe ollenge go mun spealan dán. Tulen jo. Dat ii dieđe ollenge go mun spealan dán. Ahte Alanti, in čále, mun spealan Zelda. Alanti mun gal lean oaidnán, dat manai dáppe kontoris, dáppe mun nu goassegen dál kontoris, goas dat lei. Mii dat lei? Beivet. Mun in muitte mii lei beivet. Dat manná, manná lei go dáppe. Oaidnán mun gal duon dego. Dáppe mun lean oaidnán gal. Dihten mun lean oaidnán. Ii leat! Dat lea veahá dat ovdal, muhto gal dihte mun dahken olles juovllaid. Guokte vahku dat lea Zelda, na, dat mun gal máhtán just. Ja just dego mii galgat dahkat. Alanti lei oaidnán dan. Alanti ja mun, Nils Ógla lábbá lei geahččamin go mun spellen duon. Dat lei, Nils Ógla logai váivi lei geahččat go mun spellen Zelda. Dat lea mun vuosttaš geardde rahpen Zelda go ovtta viđa jahkái. Ii dat leat mihkkege maid mun máhtán. Ja, vaikko mis ná, he? Duohká go leahkit. Nie. Ja vuosttaš geardde rahpen Zelda go ovtta viđa jahkái. Dat lea mihkkege maid mun máhtán spellet. Duolle. Dat lei juo oaidnán. Gal jáhkán dat lei juo. Svalla buorre miella lei, ma sanon. Gal mun dieđán just makkár dahkat. Beasai Alanti, muite gal dál, mo dat gorro diehtit. Dál son máhttá, mo dán hommet. Čále dasa. Ja buot geahččat, dat gorro han máhttá. Gis dal dagan ná. Mun dieđán, mun gal dal áiggun gahččat vulos. Javel. Go maid son dakkár. Gorbbes páppa. Die mun diehtán dál, čak čak, go máŋgii dán spellen. Altta mat liike heikka. Dás mii visot dárppan. Mis lea seaibbi dárppa, nu lei. Dás mii dáppe nu ballat ja, muhto hoigala vulos. Dalle. Jus mun vearrut deaivvan, dat hoigala njuolga vulos. Juo, nu dahká. Ja go čállen Alantinii. Ahte manná mus dat stream vuortán. Duolle. Bahkki vekst dohko. Manai go duolle juo. Dat lohká ieš láve nu árra nohkko. Dulmma ealu logai ii son leat astan du geahččat, mii sáhttá láve nu árra nohkko. Muhto dieđusge mii bargat. Ja gahččamin, du láhkit boahtán mu geahččat, mii lei speallamin kvárta váile 3. Boahtán geahččat. Ja álbmot lohká láve nu árra nohkko, so just ii astta du geahččat. Muhto dan mii márkkašit nu streame juo 8 áigge, nu ahte Alanti boahtá geahččat, ja gos. Oras du vuon dal san. Velge lea vuovdán du 3070 goartta. Das livččet sáhttán gáibidit vel hirbmat hatti dan. Mun gal meinen 3090 goartta oastit, dat in, dat. Ja gahččen vel diesa nai. Ii, mun sáhtán sivahit chat, muhto just gehččen chat. Na jo, ahte gal veaját. Veaját go WoW Classic spellet max graphics? Makkár dal. Dál mii sártnuimet du birra, galggaimet ahte dakkár vihtta olbmo vuolgit Tarkovii. Mii leimmet njealjis. Njealjis leimmet Tarkovis. Mun sáhtán, Tarkov sáhttá vihtta olbmo spellet. Kai lea álgán Tarkov spellet. Mun, Kai ja okta Guovdageainnu Junes ja mun ehpet ahte Per Isak. Duolle juo. Dohko mun in de mohka, doppe gibe oaččun irt. De, ii. Juogo boahtá? Ii vel boađe. De. Nie. Ja mun in vuos dohko mohkkái. Tarkov, dasa gal oažžu oalle buorre FPS. Dieđusge. Dasa visot gal dat gal oalle buorre professor, ii professor, gal prosessor. Tarkov. Buorre single core processor. Mun lean gal meinen oastit Ryzen 50 50 X. Ryzen ja 3090. 3090 mun lean eBayin ja Finn, Finn gal vel lea, ahte mun eBayin oaččut dábálaš gávpehaddái. Muhto ii lean nu, ollu maid riekta hálidan 3090, muhto ii lean nu ollu haddái. Just dán. eBay. Duolle, na jo. Nie. De. Dat álgá juo dán it. Jo, muhto dál lea triigge 20 000 máksá muđuinai. Go just go geahčat hatti mat leat dan gávppiin, gos dat ii leat lágeris. Dat máksá 20 000 doppe. Dábálaš gávppis, de jus livčče lágeris, livčče máksán guokte duhát oastit. Ja hálbbit, hálbbit mu. Ja oaidná 3080 máksá eanet go 3090. Muhto dego 3080 lea, olbmot háliidit dakkár. Gamerat háliidit dakkár. Duolle na juo, goit beasai lahka. De, ii. Muhto measta dus dasa gaskka duost. De vuorre. Uf, ii. Uf, ja! Dat lei dán Alantinis njolggi, mun orun nu čeahppi leahkit. Na goas dán guokte bohte? Mun in, dat ođđa Mac Mini lea vel buorre. Dat geat nu, dat lea Mac Mini boahtán, mas lea 10G dat LAN. LAN-ráigi lea 10G. Ođđa Mac Mini. Hele, se hájui. Dán spealu váddáseamos bossa mu mielas. Dá lea goit váttis, ii šat leat vel álkit. Dá lea goit váddáseamos bossa. Juo, na gal oažžu, muhto dat 3000 mákset dat 10G Thunderbolt-adapterat. Muhto dasa oaidná sis dat Mac Mini ja Thunderbolt bokte, de maid sáhtát Thunderbolt-portta dasa. Mun lean oaidnán go dat Linus Tech Tips lea geahččalan dan, ii Linus. Mun jáhkán ahte lei ge geahččalan Mac Mini daid porttaid. Man olu dat juhket, man gláhce PCI-bussaid. Ahte jus dal ovdamearkka dihte bijat LAN-porttaide, dan 10G LAN-porttaide bijat juoga. Ja goappaš Thunderbolt-porttaide bijat juoga. Oaidná ahte unnugo, dat oaidná geahččalit unnugo leaktu ovtta porttas. Mii eat dahkan, dat ii gusto dahkan. Dathan ge johtilit, just. Na juo. Na mun lean ge ieš meinen investeret NAS-systema dieđusge. Ja just dál mun šattan, go mun galggan čuohppat, mun šattan juohke ovtta, čuohppat juohke, de nubbi lea veahá čuohppan, de galggan dál ieš dihtorii dan hommet. Na mun lean ordnen NAS-diskka. Ja máksá 4000. So ordnen 20 terabyte NAS-diskka. 20 terabyte RAID. Na dat lea 40 terabyte, muhto lea RAID-juvvon. Mun in vel riekta, mii lea RAID, mii lea hihtáseamos RAID. Ieššas de mu dábálaš HDD. Muhto ii rievtti mielde HDD mii lea leaktu, dat lea dat cache-diskkat. M2 cache-diskka bidjat. Nugo buoridit, dat oaidná ahte ieš systema máksá. Ja son fertet NAS-diska, fertet oastit dan PCI Ethernet-adaptera. Na, ahte 10 giga das. Ahte PCI-adaptera NAS-hommái oastit. Guokte. Mas guokte 10 giga porta. Ja máksá 4000 dušše dat. Ja mat leat dat Seagate IronWolf, dat buoremus HDD:t. Leat maid muitit, na maid sii gal, na gal dat buoremus HDD:t. HDD ja de M.2 SSD oastit, mii lea cache disk, 2 gigabyte cache disk. De nagoda oažžut sullii 3–4000 megabyte sekunddas read speed. Ja dat lea hálas go redigere. Read speed. Write speed, ii dat daga nu olu. Na, 2 terabyte, jo. Gigabyte. 2 tera, jo. Jo, mun meinen. Henne, jo. Nugo mun lohken, dán spel váddáseamos boss. Aga sáhttá oažžut bus. Oi. Na mus lea vain 1 terabyte mas spealat. Ahte mus lea Samsung 970 Pro Evo. Mus dat mu speldiska. Mu spealat. Ja mu laptop. Mun gal lean jurddašan oastit PC, muhto dat lea vain ahte máksá sullii 50 000. Ođđa PC ja čuohppan, čuohppan dihte. Vai mun lean vel álgán geavahit After Effects, ja dat mu Premiere Pro timeline šaddá vel stuorát. De lea buorre multicore processor ja vel buorre grafikkort, mas alla VRAM. After Effects, dat lei VRAM lei buorre. Ja dat lei VRAM. Ahte 3080, mii dat lei, 10 vai 12 giga VRAM, dat ii leat doarvái, dievvá. Dievvá nu jođánit dat VRAM. Tulen. Dál de vai, na go mun beasan. Yes! Viimmat. Viimmat. Uf. Na. Mun in hálit Mac. Mun háliidan sáhttit speallat nai. Buriid spealaid. Na, mun háliidan sáhttit speallat, streamet ja speallat seamma dihtoris. In dárbbaš mun Mac čađa mannat. Mun lean dál speallan Mac:ain, ii muhto PC:in ja streamen Mac:ain. Ja Mac ii nagot, mun jáhkán mun dán njuđa muitalin dán mu workflow birra, go mun šattan, golbma šattan konverteret fiillaid ovdal sáhtán mun Mac:ain čuohppat. Ja. Mun in hálit Mac. Chat fail. Na ni, chat fail. Dat mun gal duimen. Oi, ja. Mii dál vai, mu. Árven suohtas veahá duohta lihkii. Dat ii leat dihtoris gal. Ai, mun dieđán, mun dieđán, Mac ii nagot, dat juoga dahken ja na H.264 konverteringain mii ii doaimma. Mii ii doaimma. Šaddá hui heittot playback Premiere Pro. Premiere Pro ii nagot dan gieđahallat. Muhto gal sáhtán, mus ain dál go lean oastán Blackmagic-kámera, mus lea DaVinci. Nuvttá DaVinci. Mun in gille DaVinci vel álgit geavahit. Mun in gille vel rievdadit olles mu systema DaVincii. Go dat lei ge dat homma? Ahte mun in diekkát. Vai det blir vei. Ja, dat nu lei. Dál maid mun lean álgán dahkat, mun lean dahkame Sápmifilmii, lean dahkame. Jo, giitu, ja somá lei go gillet boahtit geahččat. Ja de veahá diskuteret. Mun Sápmifilmii dahkame dakkár Netflix, go Netflix rabastat, boahtá dakkár Netflix tudum, golmma sekundda guhku. Dakkár mun dahkame Sápmifilmii, ja de mu dihtor ii nagodan dahkat. Dat ii nagodan dan prosesseret, vaikko mun lean 4K green screen sis hommehusa. Ja ii nagodan. Vai lea beale makkár mun. Ja. De gal ožžon stuorra buikku. Karasjokkniven. Ne! Mus tornii peaga. Ollu. Ja, áddet soalddáhat leat suoládan, rihpan mus dan rivgu. Rihpan ges mus dan rivgu. Soalddáhat. Ahte dat go vázze, muhto gal na. Ollu burbun. Minna pártán sanktuárium. Ja jámii. Jázzá. Dolo názzá ja jámii. Jaha. Mun galggan doppe mannat. Vai mii dál heaitit dan SNES speallan, mii lonuhit systema. Mii dahkat. Dahkat nu, dat bohtet gal veahá sávdán váttisvuođat. Gos diet lea seammás? Dolvon dan diŋgga. Dolvon dan diŋgga, gosa mun lean dan dolvon? Hää? Go mun dolvon dan eret. Ega on. Na, mun sáhtán dáid bidjat eret. Mu kaseahtaid. Nintendo-kaseahtaid bidjat eret. Ja dás merten veahá rievdadit. Nu. Ná merten dahkat. Ja dás váldit eret dáid. De gal dál nugo galgá leahkit, he? Ja de gal. Na de gal, de mus doaibmá dat systema. Na de gal. Na stát, leago dán alde. Ii gullo dies jietna. Ii. Na merten duon cahkkehit. Cahkkehit dien, de mii oaidnit. Jo. Galgá nugo galgá leahkit, ja. Na dál de. Gal vissa jietna nugo galgá leahkit. Jo, dál dat gullo. Jo. Dál merten dien jáddadit. De doaibmá diet. Ja go lea landen online. Ja dieppe ii lean nakkedahkii. Áhččan ain veahá skávrra dan systema. Aga nu leahkit nie. Nie. Aga dieppe duohko. Nu. Hei. Ja mun manan diehke ná. Ja sa čohkkát. Ja de mo bođii ovtta loguin diehke. Na, mun cahkan spel. Dáppe ordnet, mus hirbmat olu ordnet, mus dáppe. Nie. De. Dat mun dás dál, okta olmmái gii jearai vuolgit mielde streamet. Ii, vuolgit mielde speallat. Ja, ja, gal dan oaidná. Mun gal álggán rahpat dáppe. Nie. Lean gusto vajálduhttán, vajálduhttán juhkat. Nie. Dá mun lei mává deháin speallamin. Dá mun lei mává deháin speallamin, ahte dakko dál lei mus veahá diŋggat. Vuoi, bohccot ruovgame. Ii galgga gal dohko. Nie. Juo, dá lea veahá dokkárit. Nie, de veahá jugistit. Gos dat dal lei, gos mus dat speallamearka ii čállán. Lei jus vuola. Juo, mun gos dat ledje buorre luima. Gos dat gal lei ruovgame? Seaga duolle. Duorra. Bohccot, gal. Duolle nai. Nie, duolle nai. Dáppe leat spiinnit, nie. Duolle. Juo. Dan bierggu, ožžon mun bierggu, attii gal munnje bierggu. Ja dan veahá, mus lea veahá njuoska biergu. De mun gal seasttán, mun gal vuolggán geahččat mu Maid mun dieđán blokkinga, gánnáha dat juo sáhke dahkat. Mun gal seasttán veahá váldit bierggu mielde dohko, ahte mu horttiid geahččat, leat go mu horttit. Leat go mus vel horttit? Mun in guhkes áigái leamaš geahččamin mu beatnagiid. Ja mun in duostan vuolgit geahččat off stream, in duostan vuolgit geahččat beatnagiid, just ahte guhkes mus váhccá galle beatnaga doppe. Ja in báddeme. In báddeme sáddaga. Mun in duostan mannat daid horttiid geahččat. Ii mus gal beasset spáidara dáppe, duolle. Ja gal mus dáppe gal resiidna duolle. Nie. Ja mun dieđán ollenge beasset spáidara dan nohket. Duolle akta ja. Leat go mus eanet? Rummit dal gáiđit, mii lea, gáiđit dalle dii orruna munnje. Ja duolle vel akta duo mohkis. Nie, na stop. Duolle vel akta, juo. Na dego. Ja duo guhkás galgá dohko. No. Mun in riekta dieđe dego galgá dahkat. Muhto dal lei horttiid geahččat. Leat go mus dat horttit dal eallimin? Viehkan doppe divvu son de diŋggaid. Duon ná ba rohkkáhit mu, vuolggán vuostá ahte gos dal dat leat. Dál bohtet. Gos dat vel leat? Dál. Juo, duon ná. Ja bohtet duhát mielde. Dál lea goffelas filbma. Goffelas soađi bohtet. Na dat mu spiidni, dat gal orui jápmán, hä? Duolle stuorra stállu bođii. Dat bai akta nie darvánan, in dieđe gosa manai dal. Nie. Dál. Duolle stállu. Nie. Dego de veahá dearvvu, mun sáhtán lassánit dat mu, dat mu Nie. Duolle akta riehpu darvánan dohko jeaggái. Nie. Maid mun lean dál ožžon? Go dat diehtit veahá diŋggaid. Dáppe mun šat olu leamašan, muhto mun in sáhte diehtit dáppe mannat. Ná. Guhkes viežžat. Duon ná mu háldii. Gos leat dál mu horttit? Vai dál leat horttit, just. Dál de oainnán. Gea, geahča, dego. Gea, dál lea, gea, duon ná juo. Dá mus juo akta hortte ja gea. Vai ii leat, hä? In mun, dan mun in riekta dieđe. Duo lea de veahá biergu. In mun riekta dieđe. Eai leat vist horttit mu, mu vigge rohkkáhit. Hä? Duolle doppe, ii rohkkát mu ollenge. Hä? Juo, rohkkáha dan mu. Goas dat leat, diehtá, goas dat leat lojit? Gii dat dieđášii? Hä? Gii dat diehtá, goas dat leat lojit horttit? Hä? De somá diehtit. Guhká ge šaddá vuordit. Duomo go oaččun jáddit. Nie. Guhká ge šaddá vuordit, ovdal go Gosa mun, easka mun báhkkejin daid resiinnaid, gosa mun daid dolvon ges? Mii ge dat dollanjuolaid dahkat dál. Hä? Juo. Ahte go mus duolle veahá muorat. Oažžu dáppe dolggiid. Eai go mus dolggit dáppe? Geahča, in go mun dolggiid váldán mielde? Na, mun gurren dáid, juo. Mun lean dahkan, juo. Mat dál, Wolf Fang. Válddán mielde dohko nuppi báikái. Válddán mielde dohko nuppi rokti. Soaitá juoga buorre boahtit. Trophy go mun in daga maidege. Inge dieđe. Eai gal leat velge lozzon dat mu horttit. Muhto lea erenoamáš guhká dat buorre vieđđit, dullen, dat gerdii vieđđit. Duokkár mus gal leat doppe, válddán mielde. Dat gal gájjadit goađán dieđe. Dieppe lea mihkkege. Dáppe mus dál leat siepmanat. Dullen dan jiena. Wolf Fang, mun de measta dan rifte mielde. Ja dieđát, mii válddit mielde. Ii mus leat doppe. Dullen dál, ii go sáhte vuolgit borjjastit. Ahte mii vuolgit dan čáhcerávgga ohcat. Tai mii vuolgit dievva dain oaidnimin. Na mii vuolgit ohcat. Ja dieđát core wood, dieđát dábálaš muorra. Ja mii váldit, va dolkni. Ela fire arrows. Galgá dáppe daid flintheadaid nie dahkat. Váilot ávdnasat. Dáppe go eallaš dat sáhttá, Wolf Fang bijan dohko ja diet galgá dohko. Die, nie. Áhmos dalle vist. Geahča, mun in lihtten goađi hirt. Itsá juos. Bijan dohko. Nie. Diet mun nakka diesa jápmán. Ruivgua dieppe. Dá gal lea jávri? Vai leago diet mearra mii duos. Gal dat lea mearra mii dáppe lea. Nu, harvin lei. Veahá ferte muhtin borjjastit. Skánan, na, mun livččen gal dáppe gávdnan, livččen sáhttán, livččen sáhttán dalle flinthead arrow dahkat veahá, beassan addalit dan dan čáhcerávgga, mearrarávgga livččen beassan addalit. Go lávii boahtit munnje veahkkin, dat geargap. Ja gal dat goppár, dat ii lean goppár. Maid duos dál lea muogu. Dihte dat lea dearpái. Na. Geahča vel, na. Dolla nai. Munnje nábba gullo. Dál lea. Dolla dat dálki. Garra dálki. Ja goppe lea jakta. Dii main huola. Na, nie. Máhtán dál gearggimin, ná, bái gildet. Dál, gal dáppe, dá lea vel ráigi. Na go mii avadain dáppe leamaš. Mii gal sáhttit leamaš, na? Mana niska. Borru álgán veahá. Muhto. Juo geasti veahá vuollaga. Mii gal sáhttit, mii leat leamaš gal dáppe, há? Vai, muhto lea erenoamáš dáppe áigge. Šaddet gal dietge ođđasit diŋggat. Dáppe gullo juoga. Ii mal. Na, gal mun lean leamašan dáppe? Há? Uksa gal lea rabas. Dáppe mun avadain leamašan, há? Diet gal dat guobbarat šaddet. Juo. Guobbarat fas šaddet. Juo, geas duol, juo. Mun lean avadain dáppe leamašan. Mun válddán dat guobbarat go mun váldit. Nu mii leat. Nu mii gusto leat. Juo, mii leat, ná, dat birra rabas uvssat. Ja uvssat rabas. Juo, leamašan dáppe avadain. Ii dat guobbarat, ná, vel, juo, muittán juo. Na visot viežžan. Visot surtling core lean ná viežžan. Visot mihkkege viežžat. Mun manan dá mearragátti manná dutkat. Daga. Ja ii lean vel mihkke. Dál murjit. Dulna dálki. No dulna dálki? Mii lea gets duomi manná. Orru gullomin juoga. Ja na gullo. Gos dieppe, ai duollage. Okei. Ai dá lea ge nubbi ráigi, okei. Lea, dulna jo. Duostatgo mii dáppe mannat? Na mannat han dieđusge. Geahččan. Dáppe mun in gal leat, dáppe leat uvssat gitta, juo. Ei. Nie. Na dáppe lea mihkkege. Ja dáppe mun lean leamašan. Gal dáppe mihkkege. Ahte skáppe ruollat. Diehtit. Goppil mun bohten, dieppe mun árvidan bohten, he? Ja mun goan dieđán guobbariid dohko. Dieđán mun dieppe lean boahtán. Dáppe ii leat mihkkege, sa piddet. Ei. Gullo juoga vázzá muhtumin. Dál mun, ai, dieppe mun bohten, jaa. Dáppe mun manan, he? Juo. Go mun dohko nuppe beallai. Manan doppe gos du lohkat dál. Dulna. Ai. Ja, lea vel okta. Dolla nai. Na, bahal, na. Dolla nai varat. Dáppe lea luksa? Ges? Dego sáhttá láhppot, bahá láhppot. Ja. Bahá láhppot. Duol nai. Dál de diehtit ja goappil, doppe mun árven bohten, he? Ja. Dobbelmannat. Ai, dat nugo ja hommat. Ai, nu sihtá dienet. Ja. No, no. De virte, de virte. Iige dat mii sáhtii vuolgit. Vuolgit dat lea, vuolgit ohcat dan mearrarávgga, he? Vel akta stállu. Dáppe lea árven juoga lahka, he? Na. Ja deaivan. Merken dáppe dakkár roggi, gávdá bákteráigi. Vai ieš riegga, dakkár regábáika, tinna ge. Gestema mearragáttii, jávregáttii. Dá vel akta, ja. Merken dáppe, dakkár bákteráigi dáni. Dieppe gal stálut. De akta stállu. Na, na! Ne. Dá ii lean veaiki, dá lea goit tinna, jo. Dá in dahkat veaiki. Mii dal lea jávri? Hä? Juogalágan jávri. Lea. Dáppe lea vissa juogalágan stuorra, váralaš eallit. Bure mu sáskalii báhcci. Ja mun dá Elder lahka. Go dan nagada goddit, dan Elder? Joo, fears the flame, dat lea dat. Man ávade muitui, dat lea dat. Elder mii. Mii dál. Na! Ne! Dá lea gestá. Dá dat lea Elder. Ii leat. Hä? Manan dáppe geahččat, mat láddán ii vissa. Ja gal veaiki, ii lean veaiki. Na! Okei, ja, dáppe ii leat láddán ii vissa mihkkege. Ei, duol nai. No dán de vissa láhtti, ja lei goit dakkár giisá. Dáppe oidno veaiki gostege, hä? Dál, dego, in sáhte merkestit. Dá mii gille álgit dan čuollat. Na dás dal nai veaiki, jo. Na dás dat jávri, mii lea jávrrit. Hä? Dál lea muhtin garjá ságai manne heskkis. Invasions added to compendium. Mii dat vel lea? Hommekit. Gea, die lea. Ja son rušppiid gilvit. Merken dan, mii lea dan diŋgga namma, gane, minne galgá rušppiid, mun mearkkan, mun dieđán mii lea. Oh, vel akta stállu. Guhkás gal manná. Ja dás mii vissa gáijogiin galgá makti. Dulno beasan go mun rastá. Beasan gal mo lean rastá. Sáhtán beassat go mun, jus mus vel borret heaggal. Dál veaiki, jo. Dá manná vel guhkás dát jo, ja dát. Mun Gáhpáhii. Na, rohkká, na. Duostágo. Dáppe mun beasan, sáhtán rasttidit, ja. Die leaš bákteráigi, dego. Ojá, gea. Duol nai jo. Dát veahká mu. Duol nai jo. Ei, mun sáhtán guođđit. Dieid ja, dieid ja. Diekkár mus viehka ollu. Ja. Ja. Vuordit, ja mii álgit dál. Mii dál, burial chambers dat leat ge. Álggii de mu. Dáid guobbariid. Na. Dieppe, dieppe siste. Mii dál báikki? Riehpui deaivan? Gos dat mun bohten? Die lea giisá, dáppe mun bohten ge. Ja ba uksa han lea duol. Ne. Hä? Mii dieđusge? Vai duol leage? Ja mun imaštallen, mii duol doppe leage. Ja mun imaštallen. Dáppe lea vel, duol nai. Mun gal veahá seahkanan. Duol nai. Riekta dieđe gos mun lean ge. Juo, beassá vel lean. Olu dáid guobbariid go mus dál. Vel olu. Dáid guobbariid mun gal sáhtášin dárbbašit. Die maid dáid guobbariid gilbážit. Galle surtling core mus lea, guhtta, gal dat lea vel sakka. Dievvan dat mu lávka. Dál de gávdnat dáppe eret. Duol nai. Na, stalá ávadit, mii dal dat bargá. Na gal dat munnje bohte veahkkin. Die lei guorus. Riekta dieđe gosa mun galggan. Vai dál mun olu, jahá. Dáppe mun ges geahččamin, hä? Jep, mun leamašan, ja. Juo. Ja doppe mun leamašan, márven. Ja buot rabas uvssat, juo. Ja mun gal leamašan doppe. Hä? Dál mun lean nu seahkanan, in dieđe, in vulos inge bajás. Álgá, mun lean nu seahkanan, hä? Álgá nu seahkanan. Geahččá váldit dál guoli. Mii diet? Dál mun lean láhppon. Ferten gávdnat dás. Ii gal, in jáhke nuppe beallái. Na. Dieđán gii lei gobbaris sáhttá čuoggit. Dat mus gal lei vel vearttu. Ii gal, nu go dat hommá, juo. Ii gal. Dulgo measta láhppon dohko. Dat lei vel buorre borjjastandálki. Ja vihttala juo silgan Elder. Dá lea vel nubbi, hä? Dá lea vel gobbar. Buorre, dá fas gobbar. Ja ale garrot siidit. Ja son go ruspia gilbet. Dáppe mun, na. Oi, in leat, jahá, mun jáhkán dáppe mun lean dainna gájjogiin borjjastan. Manná fal dáppe. Mii dáppe leat báikkit? Troll Cave. Dulnai juo. Mii dan stáluin birget? Ja mun álggus ferten borrat álggus. Vuordit heakka. Heakka ferten vuordit. Ja. Mun dohko vuordit heakka. Doppe lea vel ollu ruhta Troll Cave siste. Mat dál. In leat speallan. Dan áinnas mun spealan maŋŋel. Duolle hárven Bolzajárren, he? A friendly fire. Aha. Ja niin. Ii leat seammá go ahte mii namma lea gal junisat, mii lávii Bolzajárren speallat, mii go Rainbow Six Siege. Dá lea gal stállu, okei. Dulnai. Dulnai go jápmen. Dohko vuolgá nakta stálu lusa. Ja mus dáhte válvoriehtiga, ahte gearggan viežžat. Dulnai. Gos mun lean? Ja mun lean diehko geargan. Abájehkai. Jus mun borrat ovdal go vuolgit. Mii. Sáhtán váldit ovtta sáitti, mii sáhttá leat dáppe. Juo. Geahča kártta, gos dat lei. Die lea. Go dat makkár dohko, fertengo viehkat dákko dohko, na, nu ferten náiven dahkat. Ja ii lean go dat nu guhkki. Jus mun gottán ovtta dakkára, beasan bassit bierggu. Attiigo munnje bierggu, juo. Dat lei nu madvel dakkár. Ruolla. Attiigo bierggu, juo. Mas diet. Jaddán bierggu. Attiigo diet bierggu? Ii atte. Bocávunasit. Vuoi dulnai juo, señor. Señor, señor. Dál vuolgit, mii vuolgit meara, čáhcerávgga goddit. Dat lea duohta, mun sáhtán duođas čáhcerávgga gávdnat. Dat ii dušše dološ fearánat. Na mus lihkii go joben, man guhká gal ádjánit. Lehpetgo dii speallan. Dulnai Jussa. Vákstaga bohtet nu olbmot. Ja. Lehpetgo dii speallan Valheima, Señora Bulkki ja Jussa bojá? Ja mun lean geahččalan dápmat návddiid. Gumppe. Geahččalan dápmat. Man guhká gal ádjána dápmat. Guhká galgá dápmat elliid. Návddiid. Guhká galgá vuordit. Na mun gal jápmen dohko ovtta bákteráigái. Mis dál lea johka. Ja buorre eahket, Junar. Vai lehpet máistašeamen. Leago dál lohpi máistit, leago dat, mii leago dat, Erna Solberg, leago suovvagoahtán min máistašit? Ja duo mii nai. Vuorjá olles Sámi Gamers foruma, vuorjá vákstaga. Ja mat leago mus ihte olbmot chattii. Veahá čálestit. Dál bakto dáidá dáppe go mii lávet. Ja stállu lea. Vai ii lean bákteráigi. Vai go, ja nuo, juste. Nuo galgá gal dahkat. Gal mun dieppe bákteráiggis leamašan. Gal mun viehken easka meaddel, na. Ja mun duosttan dohko vuolgit, mus nu unnán suodji. Mun dieppe leamašan, mun ferten merket. Beasan doppe mannalit maŋŋel. Maid masebiin dohko. Váldá gal sámi, dá váldá sámi bukstávaid. Ii gal. Ožžot gal dál máistašit, suovvagoahtá Erna min máistašit dál. Ja dieppe mun gal nárvvin leamašan easka, in leat. Muhtin láddán čeggen dieđusge. Manná easka. Oi, frekis duokkár diŋga ge. Ja mun gal mun die goddit. Dego sáhttá mu goddit. Hä? Duosttango mun diekko mannat bajás? Doppe lea mihkkege mii lea buorre, hä? Aga doppe nalde, doppe sáhttá nalde leahkit juoga. Mun duosttan. Dulnai juo. Álggii veahá sarrit. Hui, doppe gullo stuorra stállu, lea stállu, lea, die lea. Uf, measta jápmen. Die vel okta bákteráigi lea. Lea gal diet dat lea fársáddis. Elder, ii leat duobbelis. Mii dat riehpu dohko bázii. Dien ferte dieinna merket, dat lea duobbelis duolle. Dieppe lea bákteráigi. Dál siste. Vel nuppes dál, dulnai juo. Vel veaiki lea. Gearggango mun merket? Dan mun lean juo merken. Dulnai juo. Dieppe, leango mun dieppe leamašan? Duosttango vuolgit, mus eai leat diŋggat? Viežžat de mu diŋggaid. Gobbara dáppe gal lea. Ja sarrit. Dá lea álgán lahkonišgoahtá, dá lea, dohko mun lean jápmán. Eappi lea luođi, okei. Ne. Dál lea juoga. Ja dát leage, ii allen dát. Duot lei nubbi. Doppe háhtáman, seamma jápmán. Gos dat lei? Dál? Joo. Stán ii lean juoga leahkime. Ii. Dat frittasa stálo, joo. No goiges vuoimmi. Dál leage. Diehko mun galggan. Joo. Válde veahá sarriid. Dolle naga rohkkai mu. Dát viežžalit mu diŋggaid, diel lea seamma lea jápmán easka. Vuordde dassá go dohko. Stamina lassána. Duol, diela, diela, diela. Nie. Ja dolggus. Joo, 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 joo. Nie. Ma mozzun vismeld. Hä? Joo. Ega. Mun gal vulggen stálo suhte easka. Mat dál duot? Pants, leather pants. Bijan dihte. Duo mii rag pants, maid dárbbaš. Hä? Ii, ii mun báksta nirt. Nie. Dál lea ges nu ferte, ferte, na ferte. Go na ferte, de mun gal gearggan maŋŋá, mun de merken, de mun gal gávnnan maŋŋá. Dál ferte ruoktot viehkat, viežžat de mu dámppa. Mun gal dál vuolgit dan čáhcerávgga ohcat. Johtilit ruoktot. Ovdal go dálkkáska. Mis dálkkáska, mun in dámppan ollu go suoge. Leahppet go din ruoššat. Dimmat sohkká viehttat sátten. Nuorat. Ado, mii dakkár lea vissa ruošša, hä? Russalas, duol lea russalas, hä? Ges dál veaháš. Na ruokkastit. Dál lea veaháš. Na dál lea láddán geahčá. Dáppe láddán, dáppe badjin. Makkár duohko várjjá, dat makkár. Álge sarriid. Dál lea stálo, eakká dáppe. Stuor stálo. Nakko mun galggan guli mannan. Duolle, joo, dohko mun galggan. Mun beasan dáigu. Mun galggan dohko. Doppe duostan mihkkege. Jávri vai juoga. Vai stálo. No guhká vel jávri vai stálo. Garvvon oastit dál dakkár leat. Oastit lea lehkit. Geahča dovllon dan vuovddi. Mii dál lea? Dál lea gal čáhppat. Dovllon das dakkár dohko vuolgit. Eppe gal hárve ulddaid eanet go, eanet go okta. Ii lean sáhka, easka lei hui čáhppat dáppe. Manná lei geahččat, ii dieđe min gal easka leamaš dego. Ja dáppe lea. Geamansa. Dát lei seamma čáhppat go dáčča vuoivvas. Ja vuovdit dovllon ja guobbará vel. Lehket mat dáčča vuoivvas vel čáhppat go na jođán sátneváccas. It somá dieđe guhte mun sápmelaš dan sátneváccasa hommá. Ja go dat dihte dáčča, dat nu čáhppes vuoivvas. Hää? Dá mun jáhkán dárkka divvámus bákteráide, lea galgga. Ii lean gal, ii dávás divvás. Ii lean min galgá. Vearjjuid haga, nu ahte. Čoaggit veahá murjjiid, gal das dal lea das stálu hoggajit. Gal min go astá murjjiid vel čoaggit. Mis lea nu váhppol. Astá murjjiid čoaggit. Alveg áike. Gal mii vel astá dan merket. Dovllon ja. Gal ollet mu ruoktot. Ole guohtuma, buorre guohtuma, go na hávski de eallit. Dii lei nu gaktas dál olu, na, dan mii nu gildet. Ale muhtin láddán vissa, mun geahččen go lea guođđán giissá. Ai, na vissa lea giissá guođđán sin. Vuordit veaháš stamina vuordit. Ai. Vuosttá dat badjel gullat. Gullat nu hárreme. Dán lea, dán in gal lei giisá vel dihte nai báhcán. Ai. Ma dáppe gullit. Ja galgá eallit hárreme. Ai vel, dovllon. Eastá harras. Mii dat dalle ruoktot? Mus ruoktot hállui, veahá ruoktot hállui, ahte gearggai seddát. Dán gal leat lahka ruovttu. Leat. Mun beare vuolgit dálkás. Orru veahá, galgá biegga leahkime. Dien in láttán, in go oidnen vissa dáppe. Dá ma gal lahka ruovttu. Dá gal. Dá gal veahá. Ii. Árra basi. Dolla nai. Gosa manai boazoagan báhcit. Gal dohko oamen rohkat. Dá gal das munnje biergu. Ieš gal beassá bierggu. Ribbun. Mun dáppe. Hei, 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 hei. Gurra veahá dá láitte. Lummii ja. Mii dohko galgá? Ekkarat. Ii. Na stiekki isä. Mii dohko galget deavdit, jo. Diehko duohja. Ja duodjegii, gos dat duodjegii sál? Dát lea dál. Galgá vis duot sávnnastit. Dán go sáhtán dohko bálkestit. Mat mus leat? Duot sávnnastit. Galget diehko. Duos. Dolggit. Dát eai čáhkan. Gosa mun bidjen dieđusge sávnnastit. Duos. Ne. Dego eai lean duot sávnnastit. Dego cuvkko, mii vuordihan cuvkko, eai dat fas cuvkko, mii de vuolgit bivdit dan, duo galggabo leahkit. Ahte vuolgit bivdit dan Vel. Sáhttit vuolgit bivdit dan, na go mus, mun ferten veahá goddit elliid. Sáhttit vuolgit bivdit dan, mii dan namma lea. Čáhcerávgga. Muhto dieppe leat davás, lea min huola. Dieppe lea diehja. Mun ferten veahá goddit elliid, beasan málestit. Dá cuvkko isku, dá gal. Dán bealde jáhkán gullojit juo galgat eallit. Diet stálut. Duol. Mun dihte stáluid riktet alde. Duol dat duo, dál ge. Just. Gosa dat manne, dáppe lea cielle, gosa manne. Duol manne ges dohko merrii, duol nai. Dohko ges manne, duol nai. Ožžon go mun bierggu diŋgán? In ožžon bierggu. Dárbbašan bierggu. Diet lea biergu. Diet lea dakkár biergu. Geahča dálvas biergu diet lea. Dál nakta spiinni. Dáppe gal eallit. Gullugat. Gullo just. Harrem. Duol ge. Nie de. Dál cuvkui, dál lea vierat, de mii vuolgit. Bassit dan bierggu ja vuolgit. Njeallje. Gal dat gal muoilan dego mual guhká. Vuolgit ohcat dan čáhcerávgga. Ja dat duođai dat gávdno. Čáhcerávga gávdno. Dat ii leat dušše fearán. Ii leat dušše geahččalan min baldit, dat lea duohta. Duohta diŋgán dat lea. Juo. Go háva teane boađe munnje veahkkin. Go dan diehke duon mun dárbbašan mielde? Inge dien. Inge duon ákšu. Ain jus mun jámán dahje gasku meara. Doppe dat cávnnastin. Dárbbašan go mun dáid váldit mielde dan? Ja mun sáhtán dárbbašit diehke váldit mielde guokte dan. Hei, min geašta sáhtán go maidege dahkat dáppe. Duos gesti ge. Fine wood bow. Upgrade. Juo, de min upgrade eret. Dárbbašit dakkár, dakkár ja mii vel. Dolggit. Dolggit. Ii, mii lei vel. Deer hide lei. Doppe dat cávnnastin, ja, nie. Nie. Ii. Ai, mun njeallje lehpet dahkat, duol nai, juo. Duol nai, juo. Iskat mun njeallječuođi, mun geahčan maid mun sáhtán dáppe dahkat. Duo válde. Chopping block mus lea diet. Dá lea mu tanning rack. Ja dá lea mii dá lea. Mii lea diekká, dá lea duot. Anvil. Jus mun dagan. Dát mus ii leat ollenge. Hä? Ii. Ii leat forge cooler. Bronze, copper. Dagan dakkár. Adze. Adze mun dagan. Ja dan mun gal, gosa mun galggan cegget? Dan lahka, juo. Duosa. Gal dasa manná diet diehke, hä? Ja. Gos dahken dán nu? Duol nai. In mun ogen. Duon adze dahkat, bronze mun dárbbašan. Ja mus lea dáppe. Mii dain bronze, duot. Dá lei bronze, hä? Juo. Adze. Golbma bronze. Na go mun son golbma. Ja in mun váldán ollenge. Nie. Jaha. Mii mus dál nu lea dáppe? Nie. Adze. Adze min dahkat dása. Gosa min dahkat min adze? Dahkat duosa. Ii sohpan diesa. Iige vel diesa ge. Duosa. Nie de. Dál de. Die mun sáhtán norrun. Fine wood. Dat lea mu core wood. Vel, nie. Duo mii sáhttit duohta bákset. Nie. Die mii sáhttit mu juovssa divustit. Nie. Ja dá lea mii dás lassána. Nie de. Duol nai. Die lea duos duklok doalvva, nie. Duot sávnnasit duohko. Muorat duohko. Nie. Mii dál vuolgit. Nie. Duos dal mii vuolgit. Oainni go dat manná dat hommá. Ale báru, dat gal šaddá vákstakani. Ere luosa nai. Mii ge sáhttit maŋŋel vággodit luosaid. Garvit geđggiid. Mun na diek veahá olggui. Farvái. Šaddá bohtet. Muhto muitte mii mávadit duvle dagaime go bođii ahte, bođii lea mearrarávga, bođii. Rohkkái mu. Leimmet go mii nu vasttit ja muroin lehkemá. Mii dat lei? Dás gal buorre jus rohkká, mun sáhtán njuolga mearre gátte guvlui addalit. Ja de, gokte dás gal čuoččastit. Nie. Jus mun dagan ná de. Muitalii avada ja seakta verdde gii bážasii. Bážasii. Merrii báhčit njuola, de bođii. Veahá njuolgastit. Nie. Dá oidno. Dá manná. Dál mun oainnán boahtá go ollenge. Dáppe nu borjus eai nu hirbmadit. Báhčit ovtta vel njuola. Juo, gal dat boahtá. Na go mii leat lahka gátti. Dat mu mielas mun gal in lean guhkkin eret gáttis. Ii dat rohkká, mun in lean gáttis. Geahča. Juo. Dáppe mii leimmet, dat rohkká. Dan áigge mii leimmet rastamála. Dohko nuppi dohko. De bođii. Na dá fas dat boahtá. Maid mun gal de lávadin gal dahkat maidege. Mun borjjastin. Boahtá. Nubbi boahtá. Biila go hiđe ollu beallái, muhto. Ai, duol nai. Geahččá jienaga sirt. Doaibmá, juo, doaibmá jietna. Mun jáhkán, dat doaibmá. In mun dieđe. Karkki fas duo guli, juo. Na. Vuorddal, mun geahčan doaibmá go jietna. Na go mun deŋgis geahččá nieiddat. Ja mu streamas jietna ollenge. Juo. De lei. Muhto čáhcerávga. Báhčit vel ovtta vel njuola. Duollen bárru. Mii lea go dálki, lea buorre go ii leat nu garra dálki. Ja mus vel miehtebiegga dá guli. Vastán go mannan doppe olggos. Die leat várit, nie. Dás ii leat nu guhkki rastá. Mii dat gal áddet dalle nuppe beallái. Die várit maid oaidná nu. Bajás dat lei ballat duon čáhcerávgga. Mun čeaskkán jallai báhčen de, de mun vulgen rastá meara. Geahča, dá lea suolu, dáppe nie. Muhto dat suolu. Geahča, die ii leat nu guhkki, die. Na bures. Na bures, gulat go mu? Mun gulan du. Jáhá, na de gal. Na dat go speallanguoibmi? Na mii dat, dasa dan hommái ge, vai? Na. Juo, na mun lean ge čáhcerávgga ohcamin. Na, don dárbbašat reaŋgga de gal. Juo. Na mun boađán dál, mun loggen dál sisa. Mun gal galggan sullui, mus leat imaš geađggit. Ohoi. Makkárlágan geađggit de? Dat maid leat gal ságegeađggit. Ságegeađggit. Dáppe vulgen rastá meara nuppe beallái. Ja de hal de gal. Na mun geahččalan dál join game. Ja lea dává sa dulen ja nu ain viidásit. Na juo. Jorggihan de ruoktot dás. Juo, dat gal. Dát ii leat váttis bilidit. Ii leat. Mun lean goit álgán. Mus lea goit community server, mus lea dulen, lea password. Okei. Okei, okei. Ja de namma lei? Vuorddal. Ja. Eai leat álki juoidá go mun galggan joinet. Eai leat, mun in gávnna dahje mu interneahtta manná áibbas dohko. Dárjjá bealde. Ai, dat ii gávdno ollenge, vai? Mun in gávnna ollenge. Ja, na mun lean heit ruovttus, mun sáhtán de, mun in duostta dáppe gasku meara disconnect. Mun gal in gávnna dál. Ja, mun lean heit ruovttus dál. Álgen váinnit daid stuorra beažit. Lea gal duohta, de mearrarávggat gal leat nu váralaččat. Lea leaika. Muhto go mii lea, manin, mun gal geahččalan dahkat repair go lea meara alde. Mun jáhkán dalle dat workstationat. Go lea, workstation lea lahkosis. Danin dii ii mana repair. Danin dii ii mana duot repair. Okei. Ai siis mii dahkat workstation dohko veahá gosage sullui. No. Váldde mielde veahá muoraid. Dat mun jáhkán dat lei. Nu fal, nu fal. Mun áiggun stuora dámpa, mun áiggun upgrade, dieđát dan. Mii dámpa lea? Oi, fanas dat mus billohuvai. Oja. Just det var det. Ohoi, dáidá, mun geahčan dál du stream. Ohoi, muhto don sáhtát čoaggit dieid návlliid dieđusge. Ja mo don dii bronze nails, se 80, juo. Juo, na juo. No niin. Mo disconnected. Juo. No niin. Start game. Mii namma lea, lea go. Na, ii dii vuoma. Ja dulen. Juo. Mut don han it leat online Steambox, no, juo. In go mun leat? Danin dat ii gávnna. Last online, Steam Deck. Just det, vuorddal. Eller vahku áigge miehtá, vahku áigge. Vuorddal, go dás gal ikke vise min profil. Danin dat ii gávnna, just det. Vuorddal veahá. Go dás galgá bidjat dan usynlig, die, mun usynlig, nie, online, nie. Danin dat ii gávnna go mu. De gávdná gal. Ja. Gal, ja. Juo, na juo, na. Go dan, eará beassá. Juo, go dan dámpa gal nihkkat. Dieđát dohko? Don dárbbašat dakkár bargobeavddi. Ojá. Ahte mu vearjju ves váldit. Dahje duddjonbeavddi. Gosa mun dieđán mu vearjju dahkat? Dat stálogas vigget mu ala. Eai dieđe leago mu. Eai go oahppan ahte neile nei. Eai dat lattia, hei, dikkarit máhcin. Nie just, bohte sisa báhkema hieđi. O, na mun in ovtta sarvva oainne dáppe Guovdageainnus. Oho. Dat lei easka boahtán álsseággun doppe gos dat veahá riidalit. Na juo. Building, furniture, misc. Veahá die lea. Bronze nails, resin, deer hide ja fine wood. Ja okei, na de gal. Muhto dás, ii dá, dás mun sáhtán áiggut, juo, na de gal. Mus leat visot diŋggat dáppe. Mun gal dárbbašan eambbo njuolaid. Fine wood mus lei diet. Deer hide ja mii vel, bronze nail. Ja resin. Resin. Ii, dat gal vuoi dat. Vuoi dat dan dán vancca. Stuorra vancca. Stuorra vancca. Ole, na juo. Mii de dát bui? Na mus stuorra vanca dál ge. Gea. Ole, na juo. Gea, mun dárbbašan eambbo njuolaid. Ja. Dakkár vel de flint. Flint mus gal ii leat ollenge. Ii dáppe siste. Ii. Ii leat ii lágange, juo. Ii leat dat tin, no ii leat ollenge. Dál lei oalle. Ja mun lean oaidnán ahte duddjon nu hirbmat. No juo. Dál ii leat eará go de. Mun ferten de guokte guhtta. Vázzit dál ala mearragáttis, gal dat gávdno. Ai. Ii oro nu ristemin dál. Áiddo okta násti láigas. Dál mun gávdnen ovtta. Mun lean nu ovtta. Mii gal duos gal eambbo, duos gal eambbo. Ah, just det. Gos dat lea? Gos dat lea? Jee. Duos gal eambbo, go mii sápmelaččat. Dál, ii, dát lea geađgi. Mun lean ge ovtta, mun gal gávdnen. Duolle, na juo. Mun sáhtán mannat nuppe guvlui. Juo. Mun viegan deike. Muorrameahccái. Mun lean dál oahppan ođđa vuogi geavahit dan Betsela. Dan meahcci sáni. No ja, muorrameahcci. Muorrameahcci ja mii lei vel, luomemeahcci ja. Juohke dakkár iešguđetlágan. Ai, mun in gille, mun ferten beare vuolle, mun ferten dál rávggaid goddit. Mun lean veaháš dábbelis oaidnit, mun gávnnan, dán gávnnan, ii dat dieđe. Mun eahkán mun ja muorat ja seččit. Dál mun gávdnen goit niskkiid. Neckit. Dán oidnen buorre biergu, dat neck tail. Juo. Ahte málestit ovdal go vuolgit beassá oppa. Ja bohtet vel das dál, láddan. Die láddan min ronažalmmet. Oh yeah. Dáppe vel leat niskkit. Niskkit nu hirbmadit dáppe, beassá málestit. Olbmá. Vuoššat. Ja mii dat, dat čeabetmálli. Seamma čeabet, málestin. Ja dan galgá málestit olles jándora, šaddá nu mii, ii suorgga. No go? Dál lea munnos dakkár albma diinna hereskon. Oh ja, jándor. Na ja, dat lea, don bijat ommanii. Oh ja, ommanii. Ii dat leat málestit. Na maid málestit. Na. Na maiddái. Na muhto dan, dat lea dan ruittu siste málestit, he? Jaa, vuoššat dal. Jaa. Dan gal sáhtášii sihkkarit vuoššat, oi, ođđa. Mun ledjen dal oalle. Muhto dan gal sáhtášii sihkkarit maiddái nie vuoššat. Na. Dal lea eará vuohki. Sáhtán jápmit. Oi, dal lea. Jaa, dáppe. Jaa, mun jámán. Jaa. Mun ja mirku bođii. Ei! Oi, in, mus okta heagga. Go golbma heakka. Ii dal, ii dal nu álki duhko. Sama lu. Gal ferte beare álgit dohkkehit dal. What? Mii? Gole. Na, oainnát go gos mun lean. Vaikko čájehan. Oainnát go mu. Oi, mun jápmen. Joo, joo, mun jápmen. Joo, joo. Mun haskalin áidde badjel ja jápmen. Alle hundene ekka deg. Vuordde na, vuordde na, Hjalmar. Ja, ii mun dárbbašan go nu guhkás vuolgit. Buorre lihkku. Mun mannen vel, mii dego trophy go galgá rievtti mielde dahkat. Na, mun árvidin ahte dakkár galgá dahkat ja game dahkat don, ahte don maid. Ja. Ojá, ojá, ii lean dahkat, dat vel. Albma dahkat dáččadiŋga. Ja. Ahte čájet mo olu diŋggaid leat goddán, ale pervásset diŋgga. Corpse run, oja. Mus dat Neck Trophy ja Leech Trophy. Ja Leech, dat gal lea bidjat mirkku, áiggun jápma oalle johtilit olmmoš. Mus okta gaddin dat flint. No. Mii de guhkás go maŋŋel olle. Olle gal dan nu guhkás. Mai. No, ovtta dakkár. Ovtta dakkár, mii namma lea ge. Ovtta dakkár flinttain. Olle gal dan nu guhkás. Saihte. Gos don leat? Oaggumin dáppe. Ojá, dál. Ojá, oaggumin guliid. Na, vuordimin du. Ojá. Boahtá guolli. Du vuordimin. Ja go ii leat láhppon vuogga, de gal galgá dahkat. Na, mun árvidin dan ahte galgá. Galgá vuordásaga dohppet. Ojá, dat lea guolli, ojá, dat lea guolli? Na, mun nu. Mus gal lea hállja, mun nu. Makkár dat lea? Mis lea? Just det, kan vi snakke. Nei! Ii leat dat kramp dan dihte guolástan máhte. Gal dat lea bullshit, ii mun gal gille šat, gille šat, nohká. Gal dat lei gal. Ruska ávru mun osten dien. Don han vissa ostet, just det. Go lei dat mu vátnáruđu dasa, ja. Nei, ju. Ohui. Olga. Leago gearggus? Joo, joo. Ollu go dat galbanba mávssii. Muittát go? Ovcci suhte, vai mii dat lei? Joo, vai lei go just dat vuolel duhát. Aha. Ojá, ja, mo gal vissa vuoji just. No, lean nu čeahppi. Mun gal rievtti dieđe dál maŋŋel leat go de. Ja no, ohpit fas, dasa nie. Na go dihte. Mun, go mii manná hiskkahtui sulluid, doppe lea sullut, dáidá juste. Doppe olggolis. Doppe lea gal rimanas geađggit. Mun han oidnen maid lea geađggit. Joo. Beassat diekke, áhčis dan biekka borjja beallái. Nie, de mun ahte borjjui sii loktestit. Leago biebmu mielde? Na, njeallje go biekku, gokrogi guhtta. Just. Váramat ja de sárdit. Jaha, oi. Ja de veahá. Ii ge sápu. Ja mun vuoi, geađggi ala vudjen. Okei, mun lean dál čuovvu. Juo, buorre. Sáhttá oaidnit, mun lean borran dan čáhceávgga. De mus lea miehtebiegga, de gal. De gal, de gal go váikkuhit, de gal. De mun jaddan nohkii sulluid guvlui. Ahte, ovdal go de jokki hále biegga. vuostebiegga ruoktot. Juo, buorre, Ii, mus vuostebiegga, mun in sáhte ruoktot vuolgit. Ja dohko manan njuolga dohko duon gáddái. Juo. Ui, ui, ui. Oai, dat lea, dohko sáhttá viežžat jođánis láhkai mielde viežžat dieid Abyssal diŋggaid. Galle geargan váldit? Mus lea njeallje. Vuorddes, mun geahčan galle mus, mus 15 chitin. Ja. Duo lea nubbi. Juo, mun dieđán, mun go in mana dohko. Na maid, go máksá, ahte, hä? Dieđit go maid, mun go ja. Na mun in sáhte vuorre de hekka, de mun in mana dohko, de mun in sáhte mannat dohko. Dat ii ovtta manná ja čugge, dat ii nuppi de. Muhto ii oainnat geargga čuollat dan beare, dat oainnat, dat lea ovtta manus go don de. Álgá čuollat, mii álgán, de árven álgá, juo. Okei. Dat ii mu sáhte vuolgit go mii gáddái vuolgit. Juo, mun vuolggán. Dohko, duon guvlui. Ii, mun ahte gáddái olgit divvut mu nu fatnasa. Na de workstation dahkat divvut dan. Dál mun sa gáddi dál. Dábbelis. Galgá leahkit. Dál go leahkit. Oi, ja. Oi, suorganin. Nai juo. Furu side milt. Mun gal doivon ahte galggai as eará, dál go mun galggan jápmit. Juo, mun jáhkken juoga boahtá mu rohttet. Na. Dá mun oaččun ballan, dat juoga rohtte mu. Ai dáppe gal lei vierohtu. Dieđusge ovtta manus go de. Dál gal oahpahit diinna dáppe. Dál mun de muoraid čuolan dáppe. Oaččun flint, mun čuolan muoraid, dagan workstation. Juo. Juo. Ahte mun láddan dan gáddái dál. Na, dál lea ártegis báiki, dat ii leat. Duon ala čuollat láddan ahte. Mun gal meahcen dál gal. Mus lea dat bealde hui olu. Ii leat go man olu. Dat láddan ahte. Na, leat. Ii go man olu. Vahkka ii. Ja. Ja de mun dagan workstation dása. Ii, no dáppe lei gille lehpet, beare. Ii leat dakkár vuosttaš váldit. Dovle bohtet muhto ja. Vádde. Leat vel, mun ain nohká alit dakkár. Soraš dál. Juo, alit. Ii dakkár stuorra dál, kun. Dieđe, dovle na jo. Goađán veahkkin. Jaa, mun gal. Mii das lea, válddán diŋgga, oainnán mat dat leat. Mat das lea diŋgga, eai leat erenoamáš diŋggat. Eai go. Ai, de manná billistit nai? Juo. Mun in dieđe dán. Diine gas mihkkege? Na, eai boađe nu. Ai, jaha, okei. De mun gal dieđe. Vei go gávdnat dieid diŋggaid? Ahte go gávdnat? Ii gávdnat maid. Mun jáhkán, jus mun galggan čugget juoidá, mun gal čuggen daid girkii, mun lean, lean. Go dakkár divvu, mun in muitte ge. Muittán go dakkár divvu? Mun jáhkán, dál lea dainna veahčir jo. Mus lea dat veažir. Invalid placement. Dá lea dábálaš, don go. Mielde. Ai, dien, ja, just det. Iigo, de. Dieđusge. Dáhte lea. Just. Mii dieid? liekii. Mun gal lean gearggus vuolgit. Na mii dáppe dáhpáhuvvá? Ai, dál lea. Dáppe lea giisá, dál lea. Na, leago giisá dakkár? Ja lei dain ruovdediŋgga, lei giisá lehpet. Ja mus dat geađgeviesus, visttis lei, dál lea gávdnan duinna njuola ii sála. Ei, nice. Mun gávdnen čieža njuola. Ei, kiitos. Go vuolgit sullui jo. Juo, ja de, de. Muhto, na juo. De mun beasan, mun dien dán kaittenin sáhttá ráhkadit. Ja. Dolen na jo. Mii lei duohta. Dárbbaš dien, dárbbaš dien, in dárbbaš. Oi, herre. Ja, mun ii ges dakkár. Na, maid dahje mana dat mu hommát. Vai nie? Gosa leat vuolgimin? Dál don leat suhkamin. Juo, mun galggan geahččat mohkkosii, muhto ii mana mohkkosii. Siis mun geahččan maŋosguvlui suhkat, jus dat manná, dahje ii mana mohkkosii. Nie, dál dat. Dál dat figgá. Dál dat. Dušše lea vel olles eagga. Mus lea čieža gávcci, muhto mun jurddašin. Mun galggan báhčit ovtta maiddái go dat álgá lihkadit. Jaha, just det. Jahas, mun sáhtán maiddái dien fatnasa bidjat dan nu ahte en dárbbaš birra. Oi, just det vel, juo, nu mii dahket. Mun nu ahte dat ráidalas. Juo, rivttes bealde. En dárbbaš nu. Nu risikerer man sáhttá leat alppaneer. Lea mu dihte go juo álget čuollat das, juo vuhtii das sul. Dál lea. Ja. Ja álgá vel čuollagoahtit go mun ollen dohko. Mii ahte vuhtii nugo olmmoš čuollagoahtá. Juo, mun vuorddán. Oi, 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 oainnát go mii alle, oainnát go mii alle! Oainnát go mii alle, dobbelis lea. Ii dat oainne, ii geargga oaidnit. Mii doppe lea? Na, geahča lárvejit. Oho. Ale, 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 ale čuola, ale čuola, ale čuola, geahča lárvejit mii doppe lea. Mearán. No, dat. Na, dieđusge, sáhtát álgit čuollat. Okta, guokte, ulvvo, mun álggán čuollat. Jep. Čáhcerávga oinnii. Uf, dat gal lei ale. Can't catch a break. Dieđusge, gullo čáhcerávga. Okei, mun gal viežžan dál. Au. Lesi. Oh, dál. Oh. Oh. Mun in boađe. Mus ain nohká stamina. Okei. Oja, do lea, vuoje, vuoje, vuoje. Mana, vuoje, vuoje, vuoje johtilit, dáppe čáhcerávga. Vuoje dohko gos mii leimmet, vuoje dohko gos mii leimmet. Mun ožžon 10, mun ožžon 10 dakkár. Okei. Dál, dál čáhcerávga. Oi, johtilit, johtilit, johtilit. Oo, ale daja. Oo, mun oidnen. Ai, ai. Tiedä, tiedä, okei. Dám. Johtilit, johtilit, johtilit! Muitte, muitte vel bissehit leahtu go lea gátte guvlui. Juo, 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 juo. Gátte lahka, muitte bissehit leahtu, en billis fatnasa, moai ean beasa ruoktot. Juo. De ii, dat fas jorggii, dat boahtá, boahtá. Vel. Vel dál beare. Ja, čal dál, he? Kaitten dál, ja. Initial drift. Mis dieđusge, mun in muhto dieđe mii dieđusge, mun ale ruudne. De lea gáiddu dál. Manná jorggit, boahtá ruoktot. Dál boahtá, dál boahtá. Buorre go, buorre go dat bohte fas, buorre. Wood. Leago dus wood mielde? Leago dus muorra mielde? Ii, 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 ii leat. Go mun sáhtán dehan veahá cheese. Bohtet gat, bohtet gat. Dás ihkki. Dat manai, dat manai, dat manai. Dullen nai juo. Jorggiigo, he? Muhto ovtta láhkai dál buorre, go mun osan dál ođđa materiála ja sihkkarit sáhttá ráhkadit buorebut dávgebissu. Just. Gos dat mus lea workstation? Veahá doppe leat. Veahá doppe lea, juo. Várra, ale billes mu fatnasa. Go mun gal nu čuorvi dá gal lei. Vuoján dohko workstation ráhkadit. Juo. Árvá, ale billes mu fatnasa. Ja vuottun stálu veahkkin. Gal báhte rehka ovttamán. Oi, ne mun. Dullen. Gos dat diŋga gal cheese dan, juo. Na, hás dat beare ahte ferte ovttas maŋŋus ja mo nu don fibers ja de ne mo nu. Na. Dahje ahte don, ahte leat moadde olo. Na. De moadde fatnasa. Leat moadde fatnasa dahje ovdamearkka ahte dušše ovtta dego workbench, ja manat dohko divdat doppe, ja de ovttamanos de manai ovttas, manai. Na juo. Gearggus. Juo. Gearggus. Hä? Juo, mun lean gearggus. Mun čohkken. Sitt ner i, hörde kungen för fan, sitt ner i båtjäveln. Älä ole tii. Mun muittán ádjás dan namma. Mun ádjás juhkese. Viehkalan, mun boađán ruovttoluotta. Juo. Juo, mun dalán njuolga ruoktot. Nu. Oh, ja, det är charger out. Dá mun lean fas dáppe. Manai dat jorggi? Juo. Dá, muhto go mun oidnen čáhcerávgga. Nu go? Juo, juo, mun in dieđe, vai ii leat go doallat dál. Ferte beare dál dušše. Lea go miehtebiegga vai? Juo, lea miehtebiegga dál. Gos don oidnet čáhcerávgga? Jus ovtta. Ahte ean olggos guvlui. Ean olggos guvlui. Ean dohko, dál lea leage, dullen, dullen, dullen! Ui, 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 go mun galggan. Lea go seamma čáhcerávga, he? Lea, dál lea seamma čáhcerávga. Okei, okei, okei. Mun fyllan de dohko. Ale vuoje, vuoje ruoktot, vuoje ruoktot. Ii, dá lea guhkki, ii. Dá mii lea guhkkelis. Ja mun lean vel gasku, mun lean vel gasku. Na. Vuoi, manai, de dál manai, njuolga ovddas, dál njuolga ovddas doppe. Gos dat lea? Oi, nu goit biegga, he? Dovtti biegga. Jahá. Eará háve. Gal dat lea deháleamos. Duo lea, na gal duo lea oidno, juo. Die lea oidno njuolga go mii die lea guvlui, die lea nuorttas. Mis bajás guvlui davás, die lea nuorttalis doppe. Mun sugan dál doppe. Suga, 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 suga. Oi, das manai dolla, na. No juo. Dasa goit beallái heagga. Na goit beallái dasta, na go han heagga váldá. Beallái jámas. Na, na. Go nie vai. Go nie omständigt, okei. Duo lea oidno, duo lea oidno, duo lea oidno, mun duohken, duo lea mun duohken. Ja, duo lea mun duohken, boahtá, boahtá, boahtá. Okei, mun doalan dena. Hä? Áččat gonde. Vuordde, vuordde, mun geahččen joksá go mun. Unne veaháš leat, unne veaháš leat. Dat dat jávkkai fas. Okei. Dál lea mun ovdalis, nai, čáhcerávga. Juo, dál lea mun ovdalis, čáhcerávga. Oainnát go ii báruid duole? De dakkár go suova dahká duole. Mun, ean ahte olggobealde doppe ovdalis. Dahká dego eai báruid, dego eai gal juogi dan vuollá. Mun gal in oainne maidege. Ale disa oidnon. Dál lea mun duohken, mun duohken, mun duohken! In mun oainne maidege. Dál lea mun alde, mun alde. Dál lea seamma, dál lea seamma. Dál mun oainnán, okei, mun oainnán. Ja mun gal dat borjos, borjos ovddan, dullen. Juo, juo, gos lea muorra? Mun deivváge. De deiven, de deiven. Okei, go mun geahččen dan taktihka, jeez. Juo. Ja nalahka gatti mu leatnege, jaha. Juo. Dullen, dáppe vel dakkáraš dál, nie. Ai, ai, ai. Dahkan ahte go dakkár dodgen, dodgen. Mun bessen dan repair-it ja mun mannen dan međi ruohon de. Na gal olu heagga. De manai, de jávkkai. Na juo, das lea okta. Ui, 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 ui. Dáma, dáma, dáma. Vuordde, vuordde, ahte ferte na dutnus dál. Mun galggan stormet go dáhcci dan stállin. Na juo. Dullen dás, sii mannan dahkat dan workbench dies, nie. De. Dieđusge vuosttaviiga. Men. Mun sáhtán nu lea njuola báhčán, guhtta dakkár flint njuola. Mhm. Mun go geavahan dihte wood njuola. Muorranjuola. Nugo, oja. Na go lei nu. Bastá go? Geahppi dál. Hä? Bastá go? Na go livččii nie geahppi dál. Gos dat vuosttaš manai dan. Juo. Ii leat, dáppe lea, ii leat nu guhkkin, dáppe lea gal lehket. Dál, dál, dál lea, dál lea. Die lea, die lea, die lea, die lea. Okei, báhčá, báhčá. Uf. Ii lean kaptein. Geahčan suhttuide. Na, kom igjen dál. Gal dál ii ollu noin. Ja mun gal mearkkašan mu workstation. Na mun muittán sullii. Oi, dullen, measta gahččá nier. Dál lea mu ovdalis, mu ovdalis, juo. Ain kon die. Juo. Na, boađal rohkit dihte. Kon duos. Ai, ai, fáldit. Gosa manai, sáhttá rávga, dullen, juo. Na ja. Dál, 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 njuolga, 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 duoppe. Duoppe, mun váccán dohko, oi. In mun soruman hakkama. Dál, dál, duoppe, duoppe. Dieppe lea. Die lea, okei. Dál, dál, dál! Okei. Unne, borre gunni leavtá, mii ođđu nala dihte. Gos dat lea? Na, boađá lei. Gosa manai? Ja mun lean nalahka gatti, jaha, na manai veahá olgolii. Juo, has eai. Mun okta fieravai. Fiervai. Mun measta vuorddán rohkka boahtá nala. Juo. Dat lei go fitta seammás, lei go hinte. Heaggabealli. Mun ferten gal, ii leat lohpi muitit, muitit dá puli länsmannen. Mun lean Juhka Nuhta siidda. Ja. Dá lea, dá lea, dá báhčá munno gaskkaman. No juo. Ii lohpi muitit dá Sámediggái, ne sáhttá rávkka bivdit. No juo. Sámi kultuvraráđđái. Gos dat lea? Mun báhčán ovtta njuola go ain ahte rohpa ohtá gos. Rohkát go mielas? Oi, na, oi, na, go de bárru, ahte de lea oainnat. Ja, oi. Dai, dai, bárru, go čáhci, čáhci mii rugu. Ahte mun in oainne. Gos dál lea? Dá nu ale dáppe gaskka, vuoi, ain lagabun gáttii. Duo munno. Duo de beaŋka. Ii oidno ii mihkkege. Haspai dolle lea dušše. Juo, nu maid dahke. Eska bođii juste go lohkat, mun vulggán rokte dáppe. Oainnát go seaŋgga? Juo, mun oainnán. Oainnát go de mu ikona, de mun merken veaikki ja dakkáriid. Kárttan. Ii. Á ja. Á, dan mus dus mogi oainnát. Mun visot veaikki merken. Okei. Gos veaikki gávdná. Mun geahčan oidno go mu duohken mihkkege. Ne muitit, ii leat lohke muitit dan láhttá edda. Mii dolle gitta, mun gahččen eret. Eske measta gahččen eret. Measta maid gahččen eret. Dá mun. Ja ii oidno gitta, ii oidno ii mihkkege. Ii. De lea oidno dolle, oainnat go mun nu áitit, de lea čuovgat. Ii máhte. Duolla nai. Dál gal in gula mii dajat. Mun gal nu áiggošin dan beaivvi go moai besse pit, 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 pit. Oh, ja, ja. Álbmot leat muhtumat bargasiid. Guhká gal moai dalle ferte bargat ovdal go lea Iron Age. Mun in leat goddán dan Elder Giant. Muhto gal de juoga go dahkat, dego bronsa go ja dego. Sihkkarit. Dehe mun jáhkán ahte Jukka leat, go don dieđusge veaikebiktasiid. De sáhttá veaháš, maid mii sáhttit dahkat, mun álggán Elder God, dohko, de álgá de gáidda, de gánske mun. Orru de. No just. Ii, de gal, de ollen, de gal. Dál de viegan geahččat, mii sáhttit dahkat. Herregud, don dira. Dá gávdno dáppe diŋggat. Dego. Mun meinen cultivatora, dat lea mus, galle bronsa mus lea. Ja. Beasan gilvit. Bronzehead arrow, na sáhttá cultivate, ja core wood. Has moai ferte beare goddit the Giant, eller the Elder. Ovdal go moai obanassiige sáhtte hukset dakkár diŋggaid. Oi, mii dá diŋggat, mii dá, mun sáhtán, galgá core wood. Mun dagan cultivator, mun beasan maid. Duolna mus fas ii leat diŋggat ođđagan. Alde eppe. Mus lei, mus lei gal oalle buorre beaivi odne. Go mun bessen iđitbotta borrat iđitbiepmuid. Nyssa veahá beatnagiin, ja de mun vulgen geahččat misiid. Gal lea vel helt somá oaidnit misiid. Ja, mii dán cultivatora daga dahkat. Gos mii gilvit? Dá gal lea buorre gilvit dál. Hæ? Dá orru leamen buorre eatnan. Ja. Oi, oi. Sáhttá gilvit dál mun nu uru geađggi birra. Čuolas dan stuorra geađggi eret. Juo. Just, ja mun lean viežžat doppe, mus galggaše siepmanat nai leahkit. Gilvit veahá. Uf, dat, mun dan su. Muhto moai na, moai galge vuolgit goddit dan, No, the Elder. Ja. No, munnos han leat biergasat dasa. Na go dan áigu goddit. No, mun lean gullan ahte ii gierdda dola. Na. Muhto mun šattan gal dalle fargga vuolgit velledit, buohkat dál dáppe viesus dalle velledan ja. Ja nu. No, de šaddá boahtte hávvái de. Ja, na, dat gal ortnegis. Muhto dan botta, gal gearret vel, gal uššit. Helt somá. Helt somá leai, muhto ii na šatta. Na, muhto gulahalle. Ja, gal moai gulahalle. Nohká siepmanat. Mii, makkár, mii huoltagan de. Duosa mun gilven oba dakkár, ja duosa noppe, nie. Ja. Buorit. No ja. Ja mun bessen gilvit. Mun gal gilven, mun gal duggan duohko, mun dárbbašan. Kidden. Mii dat dan galgá dahkat. Dan ma diehtit. Ja ka mus dego juoga. Lei. Mii mun ledjen diesa dahkan. Duolan, mun billestin ges juoga. Mii ja dat vel lei. Mun billestin juoga. Mii mun ledjen diesa nihkkan. Duolan juo. Dullan de. Áksen ges dulestin. Dullan. Mii dat mus dies vel lei, dat mii muitte. Just. Áibbas ortnegis. De go manan vuolggán, in mun vuolgge nohkkat, go manan, ovdal go vuolggán nohkkat, manan veahá noiddiid bivdit. Ja časkkii vel bivastaga, dullan báhkka. Ja bohte gluppis álgu vuos viesu birra. Nie. Bivastaga nai časkkii, dullan. Nie. Mun ahte mun dábálaš noaiddi bivddán. Mun in sáhte noiddiid bivdit go mun streamen. Mun easka sáhtán daid gávdnat. Han dus noiddiid bivdit go mun streamen. Ahte gohte gos jus mun fáhkkestaga gávnnan daid noiddiid. Dáppe lei ges fas nu dievva, dullan. Go mun vuovddán veahá diŋggaid. Sáhtán su vuovdit eret. Mun gillis. Nie. Mun gal lokten veahá ollu. Dien lea árvu, mun sáhtán summal vuovdit. Dien mun oainnat in dárbbaš, mun gal mun stuorra, gos dat die lea. Mun dál nu heittot. Min dahkan háde. Buorre eahket, Niklas. Dien ii mana diesa loktet. Duos, ii. Makkár oažžut ahte dien mana loktet. Duosa, hä? Oas leat dus gokko leat čieža, na, ega. Buorre eahket vel, Niklas. No just vel. Speala albma spealu. Mun lean speallan sihke Zelda ja Valheim. Gal dat leat mu mielas vel albma spealut. Dullen beare ráhti mun bidjen. Injala gáhti. Mu mielas gal vel albma spealut. Hä? Ii gal du mielas? Juo, reaska lon vuin. Mun ledjen Warzone. Dat gal lea albma speallu. Hä? Ja ahte dat albma speallu, mun gal dieđán alliin, hä? Mun lean Per Issáhiin speallan, mun in guhkes áigái speallan dan Warzone. Nuppe vauhta magasiinnaga die lea. Per Issáhiin spealaime ovtta gaskka, hirbmat Warzones leimme. Dan mun in guhkes áigái speallan. In mun leat liikon Warzone. Dat dat leage. Dat mun gal dušše noaiddi vuolgit ohcat. Ja jus mun in gávnna, vuolggán nohkkat. Mun gal dušše noaidebivdui vuolggán. Nie. Jus dat lea áigi dasa, hä? Ii. Helgeraga juo. Mun bissuid ordnen dušše dihte, ii lean báhán áigi dasa. Dullen juo. Dat fas ná dá, galggan bidjat duoid bissuid eret. Dullen juo. Na mun vuolggán albma olbmuid báhčit, sage dat áigi. Ai, duon mun sáhtán váldit mielde. Nie, čieža ja vihtta, nie. Dullen juo. Ai. Nie. Na juo, die lea vai, ii lean nu somá. Veahá bilkideme. Munno Per Issáhiin speallanmálle. Ii go dat leat munno buorre speallanmálle, hä? Ii go nie dat galgga speallat, speallat Warzone? Mun lean gullan. Hä? Nie han dat galgá speallat Warzone. Oahppan speallat Tarkov. Ain jus Tarkov spealat, dat hui čuorbi speallat. Dat lea mii lea heittot. Mun gal nu ollu heajos speallanmálle Tarkovas. Dat hui čuorbi speallat. Ja sii spellet dá, ja dat hui dáidá speallat. Sihke dieđusge PUBG ja Warzone. Sii gal bissot buorit dain. Ja boahtá Tarkov rievdat vel eanet, sii das eai boađe seamma lihkastagat leahkit. Mun dál oainnán go viegat. Dat ahte go spealus viegat ja go bisánat, dat bisána olmmái, bisána dakkaviđe. Tarkovii boahtá ođđa systema, dan namma inertia. Ja dat mearkkaša ahte dat olmmoš lihkká veahá dego dábálaš olmmoš, namalassii go viegat, go dat lea viehkamin ja meine bisánit, dat ii bisán dakkaviđe, váldá mehtera, guokte mehtera ovdal go bisána ollát. In mun gal Fortnite goassege liikon. Das oainnat ii leat dat, mun hálan veahá dakkár realista, veahá duohta olbmo hápmi. Dakkár spealuide mun liikon, ja Warzone ja PUBG, dain lea goit dat. Ii, Fortnite ii leat munnje. Mun lean álo liikon veahá dakkárii, veahá duohta olbmo hápmi. Ja boahtá rievdat vel eanet dat Tarkov. Go álggus cahkkehat, vuosttaš geardde installeret Tarkov, de sáhtát válljet háliidat go leahkit USEC dahje BEAR. USEC leat amerihkálaččat, BEAR leat ruoššalaččat. Muhto go válljet beali go cahkkehat dan Tarkov. Ja boahtteáiggis das oainnat jus don gottát ovtta gii nai lea, jus don ieš leat USEC ja gottát ovtta gii nai lea USEC, don massát čuoggáid, don massát royalty-čuoggáid, ii royalty, muhto loyalty-čuoggáid. Dat leat muhtin olbmot doppe dan menyas doppe, gos sáhtát oastit bissuid ja bissoluođaid. Muhtin olbmot eai šat dutnje liiko jus don goddán ilá olu olbmuid mat gullet seamma beallái go don. Dat lea mu mielas vel eanet realisttalaš dien bealis goit. Dat ii leat realisttalaš speallu, muhto dat lea hui hardcore. Dan dat dien málliin goit. Go ásnai ba, das ii leat nu ollu recoil, das ii leat seamma ollu recoil go PUBG ja mun jáhkán, das lea vel unnit recoil go COD:s, Warzone. Das hui oanehis dat time to kill. Jus don bážát olbmo oaivái, jápmá dakkaviđe, dat ii leat go PUBG:s, don fertet, jus das diekkár oaivesuodji, dárbbašat golbma njeallje luođa báhčit oaivái, jus buorre bissoluođa bážát oaivái, jápmá. Dat ii leat dieđusge eará mas bissoluođain, dat ii leat eará mas makkár suodji lea. Bissoluođa dieđusge buriin dan deaivvat. Ja dat lea mu mielas hui somá. Dat ii leat go PUBG:s gos ferte golbma luođa báhčit raddái ovdal go jápmá. Dat bissoluođat mus, mun bážán guokte luođa báhčit, deaivvan guokte luođa raddái, maŋŋel gal jámát. Vaikko makkár suodji lea. Dat hui váttis dahkat no scope. Go das sieltat lihkastit, das sieltat, na, dieđusge manná, mu sieltat dat sensitivity das. Ja se veahá eanet go COD ja PUBG, go das oainnat go mun jámán, massán diŋggaid. PUBG ja COD don it masse mihkke. Áidna mii sáhtát massit lea kill, dat KD ratio. Áidna mii don massát. Das oainnat massán mu diŋggaid, máŋga Saga subbali. Ahte veahá eanet. Veahá eanet. Gos mun dulmmarin gain dat beallái. Na, mun lean nohkkan. Ja nuorra galgá nagodit gohcit, hä? Go moai sáhtte Per Issáhiin boahtit fas goddit dutnje muhtumin. Beasat oaidnit, he, mii leat jurdaga állu doppe. Ja galgá viehkat, ná viehkat ge. Ja luoitán. Dat bisána dakkaviđe. Boahtá áigge, mother patch vel. Go mun viegan, dat ádjána veahá ovdal go bisána, nie sáhttá. Šaddá veahá, dien bakte veahá realistalaš. Ja de mun gal jáhkán ahte sáhttá šaddat buorre, dego dás dat. Oažžu vel lahkalaš bealli, ja 100 meattera siste báhčit bisseluođa. 100 meattera siste gullit dat suppressorat. Vai meni suomen kieli. Dat lea gal boahtimin mu guvlui. Na lei han dieđusge. Dieđusge leat haktu. Ja mis sa válden irta mu. Ai, dál leat bázii dieid olmmái. Go dál lean suit. Vel suit. Cakte dása veahá dieid pistoleraid. Gos de bázii? Jus, sange maid olbmuid. Gulan go dohko mii julggiid. Gávcci juolggi dohko. Gal dáppe badjel. Dál gal dat mu vuolde. Ii leat mu vuolde. Dáppe lea hiesttaid vuolde. Dál. No, okei. Gal das dáppe leahkit. Maid ortnegis, dál ortnegis, nie. Jos mun dán, dát bárkasat ovtta mus, de duon, de duon, de duon ja de dán. Dáppe lea olmmoš jast gul. Dál oppe. Min birra. Dieđusge makkár sii dego lea, allamos hádelága čohkkát dego. Dainna dat leat. Dáppe mii gal gáppa olbmot dán girkui, dahje nai olbmot liikojit čađa. Gal diet dábálaš ruoššalaš. Mii dieid fallii. Ja dáppe lea olbmuid. Ja lei nu juoga. Ruoššalaš. Ai, doppe gullo olmmoš. Ruoššalaš bážii muhtin. Ei, gos mun galggan olggos? Outskirts. Doppe. Joo, nu go mihkke. Doppe gullo olmmoš. Leago dáppe, dáppe sáhtášii leahkit. Gos dat lea? Dublis, das, dat lea geargan dutkan. Leago diet bugga? Gullo hui dávjá. Surt. Lei juoga báhčá seammás das. Vallah. Min roggat. Roggat muohttaga. Manná gal diehko? Soittii mannat diehko. Mun rokkan muohttaga. Dáppe gal olmmoš leamaš. Dávksi lávra bas leahkit. Mo gal gávdná, mii dat ollu? In dal iskka. Ja mun muittán, ahte sárga sáhttá veahá árvvus leahkit. Ja, ja. In mun gávdnan de olbmo. Geahččá mii dál, ii maga dás. Dás ruoššalaš. Кепка! Вали кепку! Кепка! Na, olbmot dihte mun dáppe. Gullen. Dáppe illaiska. Lea goarrut leahkit beaŋkka alde. Ja lea zovddo leahkit. Ja de mii vuordit go de mu duolassána dat. Granáhtain go lea vuollen. Dievva. Ja mii vuos viehkalit nu ahte. Lea vuor. Ei, meahkkan dává spealli, mun in leange. Gullen. Mii dán nu eahkán vallá árvu. Somá dieid leaga dál vel. Áidde bivden áigi. Vuoiŋŋas dás ohcat vel roggat daid lávkkaid vel dá botta. Ii, ja, olbmot. Nugo dievva, dat lea bures. Ovtta ja bue mun goit godden. Gulan dál váccašit. Mun in geahča mu čátti oainna, dan maid in oainne mihkkege Niillas čállá. Doppe goit sáhtán dohko sánsbissu dies. Hei, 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 hei. Just die, sáhtán. Doppe bidjen sánsbissu, dien mun gal luovutin. Oažžu mannat dohko. Bordálkkas. Mun vissa geahčastan tiimma. Leago dat? Ii leat vel noaidebivdináigi. Ahte gearggan viehkalit doppe butsen. Ja. Dakkáriid oastit, hä? Bra Powers oastit, 300 oastit, visot 300. Gal dat lea buorre. Juo, ja de mun dárbban dien. Dakkár. Nie. Na, ja mus lea, vissa mii galgá ortnegis. Nie. Áibbas ortnegis. Dáppe mihkkege maid beasan jugistit. Garin sáhtán váldit mielde. Viehkalit vel velge, dego mus vuodjit lei ortnegis ja dan butsen mannat geahččat. Na geargá tiibma ahte noaidebivdináigi. Nie. Julgeten gávtti. Nie, de. Vaikko bohtet mu gruppit. Ja, pregain bargge báikái. Jugistin veahá Red Bulla. Dego Nocco. Maid nuorat juhket, Nocco. Nocco juhket dego livččii čáhci. Livččii, ja mun dieđán dahket. Nugo galget. Álten ja Noccoin ges dáhcet. Náhpá de mu sáhpángieđa dolle, dat lea málás. Dolle don doppe guhkkin ravddas. Ja muhtin riehpu váccii miinna ala. Jámii. Ja, dulbui, nu bolmmái dohko, mus okta bissoluođđa. Ah! Inge nagodan goddit Šturmánni. Godden goit dan olbmo. Mun jáhkán, mii oaidnit. Juo, de jámii diet. Mii gottii mu. Mii dego mii tráde. Das ledje heajos bissoluođat, ii lean goddit mu. Ja mun ges dien Šturmánni in nagodan goddit. Doallan juo. Na dál lea noaidebivdináigi, he? Vuoi, ledjen go, in mun sáhttán dan veardde guhká leahkit dáppe siste. Hä? Livččen son dárbban veahá vel leahkit dáppe. Vai. Hui veahá vel son dárbban leahkit, doallan juo. Doallan. Na mii fertet mannat fas. Na mii go váldit gal álggus bissu. Ja, na in váldde mihkkege ságo diet. Johtilit viehkalit. Makkár Šturmánni oaidnit goddit, dat lea. Dat lea, Šturmánni livččen nagodan goddit. Ja mun dárbban dál riennet go diet. Sáhttá lihkus mus dál dagerti leahkit. Ja mun ge gearggan viehkalit. Na ohcen eret sárrat. Ahte geargá viehkat dan noaidebivdináigge. 11 dat ihtet dat noaiddit. Dola lea juste. Noiddiid bivdit vuolggán. Ovdal go eas vuolggán nohkkat. Vuorddán mun noaidebivdináigge. Mun in sáhte noiddiid bivdit go lea off-stream. Gohte jus mun gávnnan daid noiddiid. Mun sáhtán dušše noiddiid bivdit go stream. Go nakti álggán. Mihkkege mun dál juo. Goas mun álgen, mun juovllaid mun álgen, muittán vuosttaš geardde álgen ohcat noiddiid. Ahte vihtta mánu ohcan noiddiid, inge vel gávdnan. Mun in streame gal juohke beaivvi. Streamen dušše moddii, moddii vahkus dat. Muhtin vahku in streame ollenge, goit measta. Gos mun dagan dakkár čohkkeruđa, dakkár tip jar. Olbmot besset munnje skeŋket, mun oaččun dahkat dakkár gaming-viesu lahka mu ruovttu. De mun livččen sáhttán streamet juohke beaivvi. Mus gal nu lea unna orohat, 50 kvadráhta. Guokte máná ja. Sáhte doppe álgit streamet, huikit. Hárve dat munnje speallat, na off-stream speallat, láve mus dalle hárve, maid off-stream lea sehkás dalle dat. Birra juste. Ja go streamas, nu garra jietna. Dat gal nakkat čilgus. Go off-stream dalle mus mánná nohkkan. Dalle mus nu, láve nu vuollegis jietna go mun off-stream spealan. Mánná snurkame. Iige dat mánná dat láve gullo lihkkat, dan láve sáhttit de veahčiriin dearpat gállui ja ii láve lihkkat. Muhto inge. Mun liikon dán speala grafihka, dat lea valla, dat lea valla buorre. Go das dat dynamisk dálki. Muhtin sáhttá ramma suohkat arvit, muhtin vas dakkár mierká, ii oainne mihkke. Dego dál. Dál ges dakkár mierká, ii oainne nu guhkás. Ii, 100 mehtera, 200 mehtera oaidnit. Dat lea iđit, árrat, dalle láve dakkár mierká leahkit. Ja maid sámegillii gohčodit dan mierkká, ja arvi juoga, Sámis dás. Dat ii leat riekta mierká, dat lea juoga. Gii dan dieđii livččii. Dieđe rassalas, dat maid, das maid bearus. Mis dat leahkit dáppe. Dola lea. Dákkár dálkkis ii oainne mihkke, hä? Dieđe dat lea mus ain dieđe dáppe, hä? Ii. Ii. Dola lei. Siiddi sie Šturmánni. Stiltá dás lea sáhttá. Dego lei dáppe. Duos na láve sáhttit riega Šturmánni, duos. In muittán hommiige starvánii. Lei sohkku. Na. Borrat, dai, mii borrat. Borrat. Gáfestallat, vuos de gápla duolvve sáhttá vuoššat gáfe nai vel. De mun ge viehkás njuolga olggos. Borran vai hii áhččan juhkan, mun gearggan juste 11:i gearggan vuolgit noiddiid bivdit. Duon visttis láve olbmo liika veallát. Duon visttis láve olbmo liika veallát. Dego viehká fas olggos. Ja vodka, mis lea vodka nai jugistit. Roggat dál dálkon doppe geahččamin juoppe lea. Sa na. Na, dá mun jugistin golle veahá doppe. Ja, járgádái. Maid veahá Sámi Simulator šaddá. Geahččat dál iskat firpmi ja juhkat vodka. Duol mii iskat veahá doppe stuigu. Dáigu lea buorre iskat firpmi. Dáigu. Dál mii dál iskat firpmiid. Ja mii jugistit vodka. Eai gal. Ja Suomas geahččalin iskat firpmi, muhto in duhtii bidjat parking brake biilii. Leigga váldá, soittii, na, ii dálkasa váldá. Vuoi niga prossalaččat. Ja báhcá mu juolggaid. Go mun vas viehkalan nu ahte. Kato. Kato pronasuvva. Mun válgá buniska. Ii oro gal leahkime. Ii. Ii oro leahkime, tolmmi. Vuotká, na dat olmmái valle viehkat. Lávejit sámi valáštallandeaivvademiin, lávejit nu ollu viehkat dat nuorat. Erenoamážit lávvardagaid. Jus bearjadagaid lávejit ollu gilvvut, ii lean nu ollu, muhto lávvardagaid ja dego bohccofinála ja finálat, dat bassi sotnabeaivve ja lávejit nu ollu viehkat dat nuorat. Ja limaska dat muhto spelni, dehpet dat speltahket. Dihtet makkár sámi nuorat leat. De, dá mii áhkán diimmalis dan návdebivdin áiggi. Na mii váinni dál diibmu. 9 minuhta siste. Found an exit. Let's get out of here. Ai. Dál de. Ja, dál mii sáhttit vuolgit. Ii, mii vuolgit noiddiid bivdit. Veimmet. Ii, mii sáhttit duohko, lea bissu bitte hirt, ii váldit dien. Gosa mun dahken dál leahkit? Mun dán duohko. Nie. Oalle dámmel. Nie. Mun gal bálkestan duohko. Nie. Ahte mun bávkkanan sai vuostá. Nie. Ja gos dat lea ges mu iežan gahpir? Makkár ommi, gosa mun bálkestin? Gal mii de gosa dat šattai. Ii, mun dat šadden váldit. Dáppe. Ii. Gosa mun dahken dan? Duolle lei. Nie, de. No, no. Bora veahá biepmu. Jugestan sádje. Coca-Cola mun jugestan. Maks beare lossat. Šattai. Dál lea mus šattai. Nu lea. 5 kilo. Go ii leat 6 kilo. Die mii divvat. Nie. Nie, ollu geahppat. Na de gal. Bistuvlla vel coggalit dohko. Nie. Na de gal. Dál mii vuolgit. Dál de mun geargan šaddat. Joo, okta nu lohká. Ei! Vai nie dál. Go dat man. Gávnnan go mun noiddiid. Dat lea somá gávnnadit noiddiid juoskus. Juoskus lea somá gávnnadit. Goas dál gal lei. Dál de váinni, go mun beasan go árven sisa mannat. Ole na gormma beaivvi, kas guvi eai dušše mielde. Ale gardiina leaktu. De, de, de. Dat mun orun dego dovdamin ahte dat lea gal noaidi. Somá rieggain. Gos dal dat lea? Mun in dieđe goal bealái rieggain. No niin. Gal duohko gullui. Gos ii leat. En davás, juo. Ai, oidnen go spealli dieppe. Ai, oidnen spealli. Ai, oidnen spealli. Ai. Ai, duohta lea mii gullo. Dulmu. Jáhkán lei spealli. Ai, nugo muđui lea spealli. Buorre reahket. Ja oainnát, dál lea oainnát Jonne dutnje čállán, he. Oidnet go, Jonne lea dutnje čállán, he. Siđii Jonne čállit dutnje. Juo. Ii go Jonne riŋgen dutnje, vai lea go juoga? Maid dal dahkan, dal lea juoga. Gal riŋgen vai lea go čállán dutnje. Ojá. Ja gal čállá, mun easkka speallan Zelda. Há, dál lea mu sávza dat. Mii eat gal lea mu sávza. Dábálaš rossalas. Dábálaš spealli, mun iskkan dat lea gal dat, dat lea albma sávza leahkit. Lea gal, mun in dieđe, lea go spealli vai lea go albma sávza. Dullen. Ja mii lea ges spealli vai lea go dábálaš rossalas. Duolle, na go in deaivva. Ja gal dábálaš, mii nie viehká gárge, dat lea gal diehtit albma sávza vert. Mii nie gárge, olles áigge. Inge deaivva, riehpu. Na go jámii. Mun sáhtán mannat iskat. Mii lei. Gos dat lea? Gullet doppe suhttan. Ja lea Jonne čálii dutnje ahte moai spelle Zelda. Ja Jonne oainnát muitalii ahte dat lea Jonne dadjan ahte mun lean helgara čuorbi speallat Zelda. Jonne čálii dutnje, gal čálii dutnje, mun lean gusto dan buorre Zelda speallat. O gal dálvvi speallan mánáiguin. Juovllaid ain mii dakkár speallame Zelda. Dat gal lea hui čeahppi. Ja dan ii dat lei Jonne geahččan dutnje čállit vai riŋget vai. Oidne go gokko mihkkege, ii. Lei remas ovtta duoge bealde. Mun gearggan 2 diimmus speallat Zelda, gearggan speallat ahte gitta Dark World rádjai. Ožžon mis dat lei ceabčinjaid. Mis gal mii diet. Dakkár bissu go dát báhčá. Dál. Die maid dii mii lei. Oidno gal mihkkege lihka. Diet gal, diet lea ginttal. Mun gal dieđán. Duol. Diet lea juoga. Go lea ginttal. Goablista lea olmmoš. Diet lea. Veahá vuorddán. Duol. Mun juoga dáppe. Orru go juoga gullo, muhto goappá bealde. Duolle na usko go ruohčá. Bidjá orru varas usko. Dáppe gal orru juoga gullo. Ii dáppe gal mihkkege. Dá mun gullen. Gullen gáma dussit. Oidno go mihkke lihkame. Ii. Ii oidno ii mihkke. Dan dat nuoidit velge dáppe. Dulnná jo. Dulnná go in velge gávnna nuoidit. Garraset dohko dan nuoidit. Dulnná nuoidit hommá ja. Aga gottán dieid nuoidit. Dahket. Dáppe oidno mihkke, há? Mii dá mun dán gottán? Eai spielle go danne. Ja vel vihtta, ma gillastit diŋggaid váldit. Dušše jus. Ja dego bealde suvii, dat gal ii oaččo. Ja gal mun válddán. Dát gal lei, mun godden easka, há? Ja, dá fas ruošša, dulnná jo. Dulnná jo. Dáppe gullui vel stuorit bissu. SVD-bissu dáppe gullui báhčaseame. Leat mihkke? Eai. Dáppe gullui okta vel stuorit bissu báhčaseame. Ja, ja. Geahččal go manná okta olmmoš? Ii, dat ii leat go diŋga biillain mannat gosage. Dulnná, lea su náidda vel dagárddiid. Ja, ja. Dovlen ain. No, no. Mii sáhttit die mehkit. Dien geahččalit go mus njuolga gullet bealjut. Liikká meanen jápmet ollu ruoššalaš. Ii leat sil bahan suohtas. Dovlen ruoššabivddus gal boahtán odne ge mihkkege. Roggu vel dá go lea dego vuolggán. Die lea olbmos lámpu. Jáhkán. Dovlen. No, no, gal dat lea duohko nohkkat. Mun gávnnan daid noiddiid vel otnege. Dulnná jo. Dulnná noiddiid hommá. Measta galleandas. Go eai dihtto gostege. Há? Gera dat mu eai ohcat daid noiddiid. Há? Dats nu. Bijan dal dien veahá gaskii. Mis dal de. Sáhttá heaitit. Somá leago gillebetgeahččat. Mu lea gillebetgeahččat. Mun válddán dan cuvkkaid seahkii dieppe. Dan lea nu seavdnjat. Yes, yes. Mainna lea.